Okei, den sama, wo gwe anga wan nyun akisi tide. A akisi e go so taki, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama o yeepi na La Guyane. Ye, dati wani taki sama den weiti di den poti o yeepi. Den weiti enke nownow de i mu abi pampila fu meke boto, oso i mu abi pampila fu seli sani, ala den sani sani na ape. Sama den weiti de o yeepi. Da wo go anga den, anga poku, enke fa u be gwenti. Da bakaten da wo go a ini a dipi fu a akisi fu tide. Da na ape a akisi de kaba, da den sama, da di wo doo a ini a live ini, da wo sabi kaba fa a sani ya e wooko taki, te i doo na TikTok, ne i wani, ne i feni taki a live bun, ne i wani yeepi, da a sani di i mu du namo namo, da na taki i mu e teptep a live. I mu e teptep a live, da a so wan fasi a live e go moo faawe, den taawan sa si en. Den taawan sa si en, den taawan sa kon piisii paati denki anga wi. Ye, paati koni anga wi, paati sabi anga wi fu u mu man kon taki weki useefi fu u fusutan san e pasa a ini a goontapu ini ya. Da a baka pisi na a foto ye si taki na La Guyane, kon taki na La Guyane, fa den osu meke, i si, anga den sama di e libi na pisi doti na ape. Da ye si kelle taki na den wetiman ya so den e teke den gowtu fu u, den gudu fu u, da den poti a ini den kondee ini, da den e pee guduman. Ma a gudu komoto fu pe a pooti kondee de, en tout cas, a pe den e kali pooti, pe den e taki pooti sama de, na pe den e teke a gudu. Bika enke fa mi gwenti taki, den sama ya den ná abi ná wan enkii gudu a den ondoo doti. Te den taki i kondee pina, ne i si den de na ape, dati wani taki wan sani de ape den e teke, oso den ná o kon de, den ná abi fanowdu fu go de. Fu saide meke den ná e go a ini, kon taki, a Pôle Nord? I si. Da den sama, da gaantangi te u doo a ini a live ini, da u sabi fa ai wooko kaba, da na bigin e teptep, we teptep a live. We teptep a live enke fa u man fu den taawan sa si a live. Enke fa u gwenti, wo go doo moo faawe anga poku. Wo go doo moo faawe anga poku, da bakaten da wo go na ini a tuu ini fu a live seefi fu a akisi. Okei, da den sama, da u taki so, wo bigin anga poku. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. Gadu boon maiki a mindii baka, hinsi keti a mi neki, fu du fi yu nyanyan ede mu dede fa a waka anga mi leti bai. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. A ya goontapu di we libi ya, we taki a no pati anga leti. Ma na du fi yu leti, biya dyeni wan taman buku saka. Oya goontapu di we libi ya, Masaa Gadu pati anga leti. Ma du fi yu leti, biya dyeni wan taman koosi kasi. A boto a sukumponu yaw, a wan sowtu nenge a be tyai kon, da fa yu sa kwe fiti, den taki du fi nenge nenge momi. O gi mi mi aki samba dyaku, so gi mi kamisa, o gi mi kabasi, nanga kon wata na ini, meke mi towe kaya nana. Taki o gi mi mi awidya, o gi mi mi dokwe, fa den taki na feti mu feti, da mi pikin fi a baka, meke mi feti a mi dede gwe. A boto a sukumponu brewa, a wan sowtu nenge a be tyai kon, da fa yu sa kwe fiti, den taki du fi nenge nenge momi. Taki di wi alamala opo taampu, den fende na we paati be, a den mongo baka mi e de, yu no fa den e kosi mi sama mi. Boi, te mi e taki, da mi e de wai fu Gadu. Den musikondee konu fu yu mu libi na wan. U kai kuutu meke bangi fu taki na wan. Bika now now busi e seli, u liba e seli, sonde u sabi o. Mu taki na wan o. Ofuso den pikin wan di o fika a baka o bai peesi a kuli o. Mu taki na wan baa. Da wi de foluku fu den gaaman, den kabiten anga den basiya, u mu libi na wan. Bika wala na wan, langa libi á de moo baa. Libi na wan o. Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Kon meke u libi makandii, oh yeah, langa libi á de moo baa. Oh yeah yeah, oi oi baa, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. Libi gaandi be de, ye mma, libi gaandi be de o, libi gaandi be de, ma wai libi gaandi moo. Satu wi Afiika e, kii busi lo we man pikin, di mi e bali u na ye, wala mala na wan u mu tan e. Kwa libi go luku en kon, libi te go a dya go ta, kwa libi gaandi be de, ma mama wai libi gaandi moo. Ala den liba fa u de, ala den sama fa u de, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. A wi si den na luku baa, a wi si den tya pamaka ye, a wi si den na samaka o, wala mala na wan u tan o. A wi si a pamaka, a wi si a samaka, a wi si a kwinti, a wi si a matawai, solanga yu na wan busi pikin, wala mala na wan u mu de. Satu wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a wi si den bi den baka, wala mala na wan u tan o. Sisa, ma a si a taigi u kaba, sonde fu oli wataa moo, fa makandii libi fu den kuli e meke nikeli toon foto e. Kwa tyobo busi kinki, yu na u dingi wataa, yu mu luku a libi go luku en kon ye, wala mala na wan u tan o. Lesipeki gaaman wan u di, den kabiten anga den basiya, ala foluku a wi si pe u de, masanga be ne bali u o de. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah yeah, wala mala na wan u mu de o. Oh yeah yeah, hey oi baa, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. A wi si wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a wi si u le bi den baka, wala mala na wan u tan o. Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Oke, oke, den sama, we bali u odi baka, we bali u odi ete, winsi pe te u de, we bali u odi. Tide dei wo gwe anga wan nyun akisi baka, enke fa u gwenti. Da a akisi e go taki, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee ini, sama den kon taki sama a o yeepi. Sama a o yeepi a ini la Guyane ini. Sama den weiti di den poti, den nyun weiti di den poti taa dei ya. Sama den weiti den o yeepi a ini la Guyane ini. Na pe a akisi de, i si. Da u wani u kon piki anga u, fasi fa we denki, fasi fa we si a sani de. Fu kon taigi u fa we denki, sama den weiti den o yeepi, den nyun weiti di den poti na ape, den weiti taki, ye, man baa, efi i wani meki boto, i mu abi pampila fu meki boto, efi i wani aba boto, i mu abi pampila fu aba boto. Efi i wani seli sani, i mu abi pampila fu seli den sani de, ala den sani sani de. Dus u man ya wani fusutan sama den weiti di den poti den o yeepi, efu na u busikondee sama den o yeepi, efu na wan taa kondee sama den o yeepi. I si. Bika na la Guyane de, na gi u busikondee sama, gi u Guyane we feti. I si. Da wi wani fusutan, efu na wi enke busikondee sama, efu na wi enke Guyane, ye, den sani di o yeepi. Ye, efu a ná wan taa kondee sama, den sani di o yeepi. Donc na ape a akisi de, bika enke fa la Guyane de ape, ne kon taki ne den poti wan weiti gi na ini la Guyane ini, ne te a moni meki, da kon taki na Sineisi a moni, ala a moni e go, a nái moi. Efu na Afiikan, ala a moni e go, a nái moi. Efu na wan taa kondee a moni e go, a nái moi. Bika u man ya, u nái feni a moni de fu, kon taki, fu yeepi u kondee, fu yeepi useefi. I si. Bika te u luku bun, na omen, kon taki, insécurité, ande na ini Soolan ini de, na Cayenne seefi, a den peesi peesi de. Na omen, kon taki sécurité, u ná abi sécurité a ini, na u ná abi sécurité, bunbun sécurité a ini la Guyane ini. A fu dati ede meke u kon anga so wan akisi, fu fusutan sama den weiti de o yeepi, bika ala den weiti, te i poti wan weiti, u á mu feegete taki ai tyai wan moni kon. Bika di den sama ná o du a sani, den o abi fu pai. I si. En a weiti de, den sama o abi fu lesipeki en. Di den o lesipeki en, a omen sama ná o man e meki moni moo. I si. Donc na ape a akisi fu tide de, fu mi fusutan, fu saide, kon taki, sama, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama o yeepi na la Guyane. I si. Da na ape a akisi de. Ma den sama, fosi fu u go anga a ini a dipi fu a taki fu tide, mi be wani kon gawgaw na, kon taki, na a taki di u be taki na live, mi denki na be tudewooko. Fu a, kon taki, na a baaka weiti buku di den wetiman ya poti, di den wani puu, bika den be feegete fu puu en, ne den wani puu en. Den du ala den moiti en tout cas fu den puu en. Mi be wani taki wan pisi sani na a taki de, bika mi, gi mi, enke fa mi de ya, na be diidewooko. Enke fa mi de ya, mi nái wakiti no wan sani fu den wetiman ya, bika u kon fusutan kaba san na den, san e toto den fu den du son sani na ondoo goontapu. I si. Bika na pina e toto den fu den du son sani a ondoo goontapu. Dati wani taki den ná abi no wan enkii gudu, no wan enkii moni na den ondoo doti. Da den, na pina de di den e feele de. Anga giili, bika mi mu taki a sani enke fa a de. Dus anga giili, anga wani fu de na taawan tapu hii ala teiti, den nái wani de a sama ondoo. I si. Da na a sani de, a den difelenti sani de e toto den fu den du son sani de ya. Da mi, a sani di mi wani taki na a pisi fu a baaka, kon taki, a baaka weiti buku de. Na taki mi ná abi no wan toobi anga a fasi fa den o poti en, ofu so anga a fasi fa den o puu den weiti di den poti fu pina baakaman. Mi ná abi toobi anga a sani de. Dati wani taki den puu en, den no puu en, baakaman o libi, en te fu kaba, winsi on san e pasa, den o abi fu den, en fait, wo libi sondee den. Wo libi sondee den, en we libi sondee den kaba. I si. A omen weiti den poti di den á puu a ini buku ini di den du go doo. I si. Ma we libi. I si, we libi, bika den weiti fu den de, winsi omen weiti den wani poti, den sani de, den nái kon fooseli u, den nái kon banowtu u, den nái kon, kon taki, den nái muliki u fu u libi a ini a tuu ini. Bika a ná den gi u boo. A ná wetiman e gi baakaman boo. Na wi e si, wi den gaansama fu u, u waka a den gaansama fu u baka, da we si enke taki na den sama ape na wetiman e gi baakaman boo, ma a ná wetiman e gi baakaman boo. I si. Baakaman ala teiti e du en moiti fu a kon ne en moni tapu. I si. Da a tuu taki ala teiti we si enke taki we de a den buba, ma na den de a u buba, ne we du moiti fu puu den a u tapu. Ma ai taanga, bika den, te wan bon bigi e kisi lutu kaba, da ai taanga fi i hali en puu, i nái man hali en puu lawlaw. Ma a wani taki i á man puu en. I si. Dati wani taki den wetiman ya, u ná abi fanowdu fu den, en a dei e kon, di den o abi fu komoto a u tapu. Ye, na ape a taki de, taki den o abi fu komoto a u tapu. Ok, da den sama da, mi si taki fiti a mi ku du a ini a live ini, mi á sabi efi i be wani réagir gawgaw. Fa i go anga i? Fa i go se? On fa. Fa anga ala sama. U ku taki u pasa wan bun dei. Asi na se fu mi, mi pasa en moi. Tan bon taki, en fait, mi be o koti a pwe tyo, a si non ko e gi o dia. Ma, en fait, mi yee i taki wan sani fu tapu taki, kon taki fa den bakaa e, di mi kon taki. Mi taki den e taki en bun, ma en fait, a bun sani di i e taki a ini, di mi be sa wani tyai kon gi den sama. I taki, kon taki fa i si den bakaa e du den somen sani anga u ya, i si, na pina, na takuudu anga, kon taki takuumani, fu mi taki en so. Takuudu anga, no, pina anga takuudu meke den e du den sani na ape. Ma i feegete a didibii pisi fu den. E gi mi, bika den son sama go de taki o den sama ya de e pina namo, ne meke den e du den sani ya so, di abi takuudu. I sabi omen nasi a goontapu e pina, i sabi omen nasi a goontapu di abi takuudu tu. Ne den ná e du den didibii sani ya so. Dus, feegete taki den sama ya tu, den abi, en fait, den abi, en fait, den, kadu fa mi kan taki a sani ya so gi, ala wo gi o. On, mi kon den sama de ya so pina, den abi takuudu, ma den na psychopathe. I si? Weki eta. Ai don. O fa la foudre. Like, mi abi belangrijk fu taki a sani na, bika den sama o taki o, den site pina ofu te i abi takuudu da, den sani de pusu i fi i go du den ya kaba. Noiti. A abi moi enke so, fa a taki na ape na enke a misi. Ma u á mu feegete a didibii pisi fu den. Bika omen nasi a ini goontapu ini di e pina ya so di abi takuudu, ma den ná e go kii taa sama. Den ná e go kii omen tenti miliyon sama. I si? Den wawan, den kii Ingi, den kii baakaman, a omen tenti nasi den wawan kii a ini a goontapu ini ya so. En na miliyon, miliyon sama we taki. I si? Da na pina anga takuudu wawan. I si? Bika yu anga wan, a didibii fu den na fu waka a sama tapu. I si? En den kaba a taigi bo a pisi na ape. Den ná e wani libi sondee den waka. En fait, den á poi, kande den ná abi wan sani, den ná o kon sidon taki anga i taki fa u sa du, fu ma ya sa fende a sani di u ná abi na ape. Den ná e kon sidon taki anga i, den, na kii den e kii i, den teke ala sani fi i. I si? Efu den ná abi patata a den osu fu nyan, den ná o kon sidon taki gi wan pikinso. Den o kii i, den teke ala a goon patata fi i, a so den e wooko. Ye. Da a sani de u mu poi taigi den sama. Bika gi mi moi en tumisi. Odi, odi, odi. A so a de, a so a de. Odi, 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 odi wan yo. Fa anga i? San i wasi, san i wasi, fa u bali en da a sani da? U doo en moi o. U doo en moi. San i wasi o kan. Yo, u doo en moi da, fa i doo en, fa i doo en. Fa i seefi doo en. Doo en na a se, a wan se, wan se, kon bali, yo, u doo en moi. Mi doo en moi, mi doo en moi, mi doo en moi, mi doo en moi. Da mi be e luku a question, a akisi fu a live tide. A meke mi denki a toli san mi si, e si du fu Bernard Hayot. Boi, wakiti, kin kaba taki a mi da o go na a sani de, bika wan de sa fa mi kon a video, na sa fa mi de spanti, ma sa fa mi kon a video ne en tapu. Boi, na a sani mode e taki. Mi si kele. O kone, wakiti. Boi, na a taki mode taki na a pe o di mi be taki pasa ya taki. A taki na inhumain den inhumain, on taki, en fait, den sama enke den ná abi libisama. En fait, den sabi fa fu de, enke, kon taki libi enke libisama, den ná abi libi, den ná abi lobi a ini den, den ná abi lobi fu libisama a ini den. I si, fu taa libisama, boi, i si den ede koko. I si? Na so den e libi. Dus a didibii pisi o taki about den bakaa, u kan taki den ná abi sani a den doti ondoo, a doti fu den a so, na so, i si, abi ya, den ná abi bunbun gudu ya. Ma na a sani de, a ná, a ná lobi den ná abi, mi á koti, a ná lobi den ná abi, en na a sani de wani fu meke u kon abi pe fu denki. A fa mu booko, a fa mu booko, na libisama fasi den ná abi. I si, den ná, den wani fu de enke den robot de, fa mi kan teke a exemple. I sabi te wan libisama ati boon, automatiquement ai booko anga en ati, anga san ala en ati taigi en anga dati, ai taigi i direct. A so a de. Ma te ati o boon, te yo taki, après te so, après yo taki non, t'es pas raison. Fa den e kai a sani de moo, la colère est nègre et puis la raison est hellène. Ma so fa den e teke a sani fu den. Donc taki wan baakaman lobi kwali ligei, da a poi e te calme, te anga a poi e taki respect anga yu. A robot e du den sani de, a wan intelligence artificielle e taki so calme. Ma wan sama te i du a ogii anga en, automatiquement a abi wan sani a ini en ati e piki taki non, ya mu fika iseefi, da ai kon anga gaan colère a i tapu, ai taki tyow tyow anga i direct. Ma yu si, o fete san fu den, den wan mu aliki den, bika den e taki moi anga i, ma na fa den e taki moi anga i, na ape na fu kii yu. Ya to, a robot, a robot. Den ná abi a sani de a ini den ati fu taki fu meke den pete. Ma san fu se taki, a sani de, na sa inhumain taki, ya mu du a sani de, a sani de ná o bun gi i, be, ya mu gi wan taa wan. Den ná abi a ini den. A so a de. Den sama ya so, en mi o taigi u wan sani ye, bika, boi, san, mi lai san fu taki, ma mi o go, wo daai go a den sani de baka dati. En a pisi pe Baala Okan be e taki san fa baaka weiti buku, di u be taki, mi denki na be a Tina Fo, na be a di de wooko di pasa ya. Mi denki na be a 14. U be de ofu 15, mi á sabi moo ye. O luku. Di de wooko na be kulu. Ee, na be a 14. Da a san fa baaka weiti buku tu, di u be taki a saafu ten, kon taki den be taki den puu keti a u neki na a 1848, na a yali 1848. A den e taki en so ye, ma a ná tuutuu fu Gadu, i si, bika a ná den puu u na katibo, u seefi fii u seefi, dati u mu sabi. I si, da kon u taki a buku di den be e koboloiki fu du anga wi, i si, te enke now, den á be stop wooko anga den weiti na ape ete. Kon u taki den á poti a buku taki den á be e wooko anga en moo. I si, ne na a no fosi den go baka ton, be na 200 yali, ne den o kon taki, oh, u be fegete fu poti a pampila taki a buku ya so á be e wooko anga en moo. I si? A den man de wani koli wi, a wani taki, oh, den sama no, ma kon kengi, u so bunbun taki, u kon kengi kon, a u si taki u be fegete a sani ya, da u kengi en gi wi. Ma a ini a tuutuu, u ná abi rien à foutre fu a sani na ape. I si, a buku na ape den e kai baaka weiti buku tu, den be e teke fu kii den sama fu u na a saafu ten. A ná wan anga den be go sidon na tafaa meke en. A den seefi, a den weti bakaa ya so, na den seefi go sidon tafaa, ne den sikiifi den sani. Ye? Ne den sikiifi poti en taki u o kii sama, u o tyotyo den anga a sani ya so, poti ala weiti, en ten taki weiti tu. Omen teti sowtu sowtu weiti, fa den mu tyai a keliki kon gi den sama, fa den mu e du anga den saafu te den wani e lowe, ala den pikipiki sani na ape. Kande fa a toow libi fu den saafu, omen teti taa sowtu sani de a ini, wan saki a keliki fu kon banda gi den sama, anga fika a kulturu fu den, i si. Anga ala den sani de be de a ini, ye. Da a sani de u mu sabi taki di u á be de ape, den be e du den ogii, den be e sikiifi den buku. Na enke da kon taigi u den o puu den buku baka. A sani de na wan libi u nyan, na u tyai kon gi wi. Ye, den baakaman di o go sidon pii tiifi taki, ye, Gadu, den e puu en, den sama ya kengi tu, a doo u doo, bika u á sabi taki a sani de tu, fa i si den kon poti taki, bika na den e taki a ini 200 yali ná wan sama á sabi taki a sani de, den fegete taki den á be puu en. I si, den á be fegete, a fu seefi den du. I si, da a baakaman di o komoto taki, ye, luku ya so, den man ya kon kengi, bika den wani puu en. Den á kengi, i si, na ape u mu fusutan taki den á kengi. A ini 200 yali den á denki fu puu a sani na ape. Dati de fa i yee den e kon taigi u a sani ya so, a den wani moo koli wi. A wani taki na moo ogii de a fesi e kon, efu u á opo sekeseke. I si, ne i si na a sani de pasa ya so. Na mi fika a taki baala Wanilo fosi, fa a sa tyai go fu baala Okan. Ma u abi moo san fu taki tide. Fa a sa tyai go de, ne na ala kaba, na so. Da a akisi fu tide, a taki den weiti di den e poti, a fu soi u taki den e luku ofu u o sekeseke fu feti gi u seefi, a so meke den e poti bepaalde sani. A de kon taki den e testi luku. Den e testi u luku pe te u fasi fa fu gebruik u fusutan, te fa u e gebruik en, ma fa taki. Pe te u o taki eeye doo, den kon taki den e luku o pe te u sa accepter doo, pe u sa piki eeye doo, ala den ogii di den e du anga u, kon taki o, eeye, mi denki ne en de ape kaba, tyai go. Ne en de ape, na taki ala wan sani sa u e meke moiti fu du, sa u o meke moiti fu du, da den o kon tapu en fu meke den piki den wan fa. Da kande efi i be e feni 20 euro, tablet sani san i be e seli, da nownow ya sabi taki 50 euro na fu den, en 50 euro de fika na ape ete, den o kon teke 3 euro a ini ete. Da kon taki i ná abi neks fu solugu den pikin fi i, a so den wani fi i libi. En da den e luku fu u o go accepter ala den pikin pikin sani fu den. Da nownow ya san sa kan pasa fu baakaman mu opo, u á mu wakiti, ala seke wan sama sa de verkracht, o wakiti a sama sa suwa anga en, fu kon kuutu leti gi en. A ná wooko tu, na a baakaman mu opo seefi fu feti gi en leti. Nono, ya, den sani sa e de a pasi kon, erg. Te u e taki a erg, a ná mi wani taki en so, anda moo ye luku, moo ye leli sani. A erg e de a pasi kon, anda. Te i luku ya tuutuu, den ná o feni a kansi saka Afiikan moo, anda kansi den ná o feni en. Anda a jeunesse bigin weki kaba, den ná o feni a kansi de. A kansi di den ná o feni en, a den wani bigin puu bepaalde weiti san den seefi e poti, fu den man kon exploiter den ressources. No, ma fu exploiter den ressources, da abi bepaalde sama fu e tan a den peesi de, a tapusei peesi, e tan a bepaalde peesi pe den sani de. En u mu luku bun taki, a dei di a o tapu gi den na Afiikan, fanafu a dei de, da i si taki den yali e pasa tu, kon san den o go e fende nyun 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 sani na u doti. Ala ten den o go e fende nyun sani na u doti. Sani san den á be e taki, den o taki, oh no, u go si en, den o go so, mi e tan de na anda. Ma a de na a pisi sete kaba ye. Ma den e kibi en gi wi, fu di den ná o abi en na anda, ma fu den peke taki a si den si en de, a den o sa fu puu na a doti fu, na be taki a susu sani na pe u man exploiter en kon so fu u seefi, da u mu komoto na ape go tan a taa peesi. Mi á kon tii taki, ma na san u kon taki, a ná, na kii den o kii u, na kii den o kii u. Den ná o saafu u, den ná o du no wan taa moiti fu puu u na ape. Na kii den o go e kii u saafi saafi anga pin. D'ailleurs, mi denki u abi wantu video fu den sani de, di den, kon taki, mi denki, ye, na wan, a data o baso. Na wan data tu, wan data be go sutu wantu Afiikan pin na Afiikan, komoto fu Ameekan. A sutu den Afiikan pin kii den. Omen fu den den e kii anga pin, i si. Omen fu den den e kii anga goni, omen fu den den e kii anga bom, omen fu den den e kii anga difelenti sani. Ma a pin tu, den e kii anga en tu. Dus a kii den o kii u. A fu dati ede meke gaanse leisi te i luku normalement, a ini a tuu ini, la Guyane u be moo ipi. Ma a sani di pasa, na taki den e kii u, fa i si den sama fu u e dede anga, te u yee sama dede fu crise cardiaque, ala den sani sani de. En fait, na den wetiman ya e du sani fu kii u, ma u nái man fusutan a sani na ape. Den e poti tumisi sukuu a ini den nyanyan ini, tumisi sawtu a ini den nyanyan ini, di den e seni kon gi u, ala den sani sani de. A sani di e kii u, ma u nái, gaanse leisi u nái luku go na a pisi na ape. Pe u e taki na sama wisi u, ma a ná sama wisi u. Mi denki na Wanilo be e taki go, i sa taki go doo, ma mi be denki a be important fu mi préciser ça. A so A so meke u á mu fika a sama di be kii gaansama ya, mu fika a gi nyanyan a mofu. I si, mi á taki u á mu, enke fa den bakaa e du anga u ya so, ne u e taki ya kaba, i si, ne u e dénoncer ya kaba, ne u e tyai kon a lanti fesi ya taki den san den e du ya so á bun. Ma a fu taki u taki kon u seefi meke moiti gi u seefi nyanyan. I si. A leti enke wan sama di kii yu mma, da i go, da i tyai bee go gi en taki gi mi nyanyan no. U si sani de kaba, fa i de ape, ne wan sama kii i mma, ma den kii, i o tyai bee go gi a seefi sama na ape. Awinsi na de fa a poti nyanyan gi yu a mofu, anga supun, ofu a gi i go wataa a mofu. Ya u du a sani na ape, ma ini a tuutuu libi u e de, fu saide meke u á poi denki. Kon u taki denki kiin. I si. Fa u sa e fitoow bakaa, di na u gudu, sensi noiti den man e kon u tapu, noiti den á libi wan dei bun anga u wanten. Da u e fitoow den fu go nyan den sani. I si. A de saafu, da u taki, u taki a so de kaba, enke fa u kan taki a sani na ape, a ná anga lei, a ini den nyanyan ini. Da san u mu du, i si. Bika a ná taki a namo da kaba, san u mu du, na fu u seefi meke u eigi sani fu u nyan, u stop nyan ini den ana ini. Mi á taki no. Kon taki den be e luku a baka kasaba. A baka kasaba, da enke fa a baka kasaba de na ape, gaan, moo so switi, switi deesi no, no, no de. Boi. Ya. I kan nyan en anga ala sowtu sani, a baka kasaba. A sani de wan petit deesi tu. Libi mi. Ja toch. Kon taki a ná de, bika u fende en ya pe mi sidon ya da. Ya, u abi u eigi beele, di u e kai baka kasaba, u kan meke sowtu, u kan meke suku wan fu en. A den sani da na den yeepi fu u ya, bika ba, oke. Ya, bepaalde sani san u á mu nyan a ini moo. San den bigi leli den pikin, fa den meke kaabasi, fa den meke den kaabasi supun fu den. A important sani de na a kulturu, boi. San de belangrijk fu den, fu den sama kon fu so pe, te wan fu den go anda. A kii di den e kii u, a ná kii u anga a taki anga weiti, anga enke fa u kan taki anga ala nyanyan sani, ala sani, ala sowtu sani san i si den poti na ape fu kaba anga u soso. Enke fa den poti a sowtu sani fu enke opolani go na Soolan na ape. A fu losi bepaalde gas na ape fu empoisonner the people. A ná fu moi moi ede. Ya. A kon taki a fu puu vergif a tapu fu kii u. Ja toch. Losi den vergif a tapu, da a e kii den sama, den sama e kon siki lawlaw siki. Da na so da u o lei taki na mi baala wisi mi, na mi omu wisi mi, mi mu go a keliki fu den begi gi mi. Te den opo, i be nyan wan sani na anda, kande a sani de be fokop i bee, i be go teke wan pii a dataa osu, dataa osu be tapu i bee, i fii taki a dataa osu tapu i bee, i o lei taki a famii wisi i tapu i bee, i lasi i kaliso, i lasi i ondoo buuku. Wantu wisiwasi taki. U á wani go diki, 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 diki moo. Ma a sani di u be e taki ya tu, mi be wani poti wan sani d'ailleurs, mi be wani poti wan sani gi den sama ya. Na taki bika mi kai wan sani tide, about a baaka weiti buku tu, fu mi á mu komoto a ini a akisi fu tide. Kota fu mi á mu komoto a ini a akisi fu tide. Mi be e luku wan sani na baaka weiti buku. Pe wan, kon taki wan bakaa go comment wan sani tu. Ne mi taki: Ai, a den musu e den. I si. Da wakiti 2 sekondi, mi o poti en. Bika a nyan, en fait, fa den si, bika den sama ya tu. So den si o gi a gei isitoli ya. Wakiti. Enke lawman so. Beina wataa komoto a mi ain, mi luku wan video, beina wataa komoto a mi ain. A video fu a meid di faiti, di piki den bon, di piki den sikin fu den tyali go beli en. Meke mi poko publier a video de. Beina wataa lon a mi ain, ba, mi taki, i si taki da ala sama be e si en enke lawman da. A sama de da, den ná o gi a toli fi en da, boi. A papa san mi go sidon, den taki, oke, oke, oke. I e luku papa san nyan a libi, taki no, a moi so. No, ma a gaan problème tu na leti enke fa a sani be miti Sankara tu. Thomas Sankara. Den kon taki, den sama te i e taki anga den, den ná abi a koni, i si. Den ná abi a koni, a ná taki den á koni, den ná abi en, i si. Dati wani taki den á leli fu fusutan den sowtu sani di u e taki ya. Den á man, gaanse fu den tu, a ná taki den á man, den á man fusutan, i si. Ma gaanse leisi den o taki den sani de u mu fika den gi Gadu. D'ailleurs, mi go, mi meke wan pikin étude baka, bika mi á soso meke étude na den sani de tapu. Mi go e fusutan taki, te i taki Gadu tu, na den wetiman i e taki. Ye, kai zuster. Na den, te i taki Gadu, solanga i opo i mofu taki fu Gadu, na den wetiman i e taki. Bika te i luku fini tu, da i e si taki, di den poti u na saafu ondoo, na den u be mu poti na a Gadu peesi. Na den u be, na den u be mu poti na Gadu peesi. Te go doo a ini a Beibel ini a sikiifi taki, we no, na di u gwenti leisi de taki na, en fait, na pe, efi i naki. Éphésiens, we no. Éphésiens chapitre 6, verset 5 à 8. We no, de taki, na pe de si. Non, non. Exactement. Na pe i si taki, efi i be naki wan wetiman, den be sa kii i, efi wisi na en pikin, wisi na en sisa, wisi on sama, solanga na be wan weti sama, kon taki na en masaa i be naki, solanga na be wan wetiwan, neen i be wan baakaman, den be o kii i, i si. Dati wani taki den sama ape den poti denseefi na Gadu peesi. Da te i taki Gadu tu, fa den sama fu u a ná Gadu u be e kali a yeye de, u á be e kali en. Da a ini a tuu ini tu, te i denki bun tu, i si, te i étudier en, te i leli fi en bunbun fasi, da yu o fusutan kele taki den sama ape te u kali Gadu tu, fu kon yeepi i. A leti enke i e kali den fu den kon yeepi i, we den ná o kon yeepi i. Den ná o kon yeepi i. Dus mi, a ini den dei di e kon ya, mi wani, mi e du ala moiti fu mi puu Gadu a ini mi mofu ini, bika mi á wani kali wan wetiman fu kon yeepi mi. Mi sa taki a ná yeepi a o kon yeepi mi. A wowtu de komoto a mofu filo filo, kai Gadu kande. Ofu go taki mi fanowdu wan sama fu de a mi tapu kweti kweti, mi puu en na a yali ya. A mi seefi, a mi. Ya, kon taki so, mi, a mi, a mi. A moo bete u kali den gaandi fu u ye. A den wawan sabi fa fu yeepi u. Ala famii peut-être taki baka, ala sama towe en wataa a 14 minutes. Mi ná si den towe fu mi, man. A mi dati towe. En mi fii bun te. A man te fa direct mi kengi a place a bedi fu mi. Boi so. Sabi. Da, là, on doit se revoir, quoi. Wakiti. Fa den o seti den sani de kon gi u tu, wan dei a belangrijk, a sani de e pee bun tu, a énergie. Ya. Efu no na ape, wan dei a sani de o mu tu, o fa taki den na o sani de fanga, e go luku te den meke wan standbeeld gi u tu. Wi e go luku sowtu se den gi a fesi fu a standbeeld, ofu na nord ofu sud. Wan dei a sani de e tyai pina kon gi wan kondee tu. A kan tyai pina gi wan hii generatie. Ofu tyai soso buya sani kon gi a hii generatie, da ala sani fu den e waka bun. En fait, san mi wani taki den sama tu, a taki, a sani di den sama mu poi fusutan a busikondee ini fu wi, en den ki dala fu baakaman fusutan tu. A sani di bun gi wan baaka, kon taki a sani di i e si enke na ogii tu, na en bun gi a baaka, a sani di a baaka e si enke na ogii, ne a wani taki na a sani de o fii yu. U mu sabi a sani de ala teiti. I si fa u taki baaka weiti buku, sama ya, kon taki, i si fa u taki about baaka weiti buku, kon taki di be, fu so di den sama fu wan gen, di ala den weiti be de a ini, fu doo den yesi, boon den anga wanwan sani, palaki wanwan sani a den, doo den futu, kii den. Da a abi so wetiman e luku a sani na ape, da den taki, a wan bun sani de ape o. I si. Eeye, a buku na ape, na be fu kibii den baakaman tu, kon taki den sa, na leti enke a Beibel o. A leti so baaka weiti buku be de. Te den taigi fa den mu du anga den saafu te, fa den e si den enke wan kanga, wan supun. I si, iniwan sani di i sa puu ape, a den poti a wan taa peesi. I si, enke wan lawlaw sani, wan sani di i sa bai, wan sani di i sa fika gi baka pikin, enke wan bangi, wan sutuu. Da a tyai anga a ini a seefi buku na ape, den e taigi taki eeye, den saafu masaa, so u mu libi anga den saafu. A leti enke fa a ini a Beibel den e taigi, en taki Beibel anga a baaka weiti buku na a seefi. Bika na a Beibel, kon taki na a Beibel den teke fu meke a sani de. A ini a Beibel den e taigi taki, a saafu e abi no, Gadu e taigi, kon taki, den saafu fa den mu de a den masaa ondoo, ma tyai anga da a o taigi a saafu masaa taki á mu pina den saafu tumisi. Oui, ogii, c'est tellement contradictoire. I si, da a ini a baaka weiti buku, te i leisi te, da i si taki, so leisi, i si taki, oh, da i si enke den wetiman ya bun, den bun so, oh, te den pina u te, da a bun a peesi, pe den e denki about wi. Non, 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 a manipulation de ape. I si. Da a sani di mi poti gi u ya tu, den sama, pour rappel. A wan bakaa go sikiifi wan comment ondoo, i si san a taki. L'esclavage avait à l'époque le, quoi, a taki? Attends, come on. Ça avait bien la même fonctionnalité que une entreprise. Da, en fait, a publicité, mais que une da game boîte, tu vois, mais on marche ça, mais on fait ça. A weli mi ati a sowtu sani de. Nee, man. Den sowtu sama ya. A den fesi mi e si den. Te mi taki baakaman du moiti tu. Kon tapu mofu. Anda, den sani ya mu feti anga den. E kon mofu mi a Guyane, mi a kon a Guyane. En tout cas, den sama, a be sa bun fi kaba en baka ten, 6 heures, 6 heures, 6 yuu na a pisi fu Europa ya, wo gwe a ini a sujet ini fu a live. Da a be sa bun fi be kaba débrief fi. Mi á sabi fa i yee mi seefi. Na, mi kai don san even. Ok, bon, pour rappel, l'esclavage avait à l'époque la même fonction qu'une entreprise. Qu'une entreprise actuelle. Da na ape den e taigi taki na ten fu saafu, a saafu be abi, eeye, a saafu be abi, a Marie Jean-Claude sikiifi a sani de o. Sama? Marie Jean-Claude. A wan commentaire a go fika wan sama sani anda, Marie Jean-Claude. A mi e kai den so anda la, na den wan fu den. Ah, mais non, mais en fait, mi na wan commentaire. Ya tu, na Marie Jean-Claude. Mais en fait, na wan commentaire fu sama. Mais c'est seulement là, i go fika commentaire de copier, de que, mi taki a mu wan ya den anga den so sani de. Bon, en tout cas, na ya den e taigi taki wan esclave be de leti enke wan maskapei. I si. A be abi a seefi, kon taki na a seefi wooko den be abi. Leti enke fa a maskapei be e wooko, a so wan saafu be e wooko. Le Code noir avait pour but de rajouter des droits aux esclaves afin de s'assurer, pardon, de leur sécurité, santé, etc. Da a baaka weiti buku, a be abi wan boi, dus, a sani ya so ka... Ah, mais, ya mu leisi a, u kan leisi a, da sani ya c'est faux. Non, a sani ya, mi á sa saide meke a meisyo ya kon poti a sani ya ya. Ah, bon, hey, den sama, a bosikopu fu a sani ya, mi dati di o puu en, bika a sani de sa sa. En fait, mi á sa saide meke a meisyo ya kon poti a sani ya ya. A den mu leisi a otu, a den mu taki non, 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 mais a mu leisi den sani ya. Non, non, non. En fait, en plus, a nái taigi u fu sama na a sani di a poti na ape. Ai go e poti a sani, ma a nái taigi u fu saide. Den sama, a sani di a meisyo ya poti na ya, na wan sama di e lei gi a histori, bika ete wan leisi, a baaka weiti buku, kon taki, a be noiti de fu yeepi baakaman. I si? Noiti a ondoo goontapu a be de ya fu yeepi baakaman. I si? Dus, a baaka weiti buku, na be fu kii baakaman. A fu dati ede meke, kon taki, fu banda baakaman a ini wan pina ini, fu noiti wan be wan kon a tapu. I si? Dus na, kon taki, a leti enke den weiti di den e poti gi u nownow tide dei. So, da den sama di wani piki na a akisi fu tide, wo go a ini a live ini, fu u á mu égarer useefi, bika a sani di a poti na ape, je suis désolé, gi mi, c'est de la foutaise, quoi. A sani de ná o yeepi u na neks. A sani de a wan lawlaw commentaire wan sama sikiifi. Neen, mi á sa saide meke a kon poti a sani de na ape. Franchement. Il faut pas déconner quand même. Eye. Bon, den sama, da enke fa u be taki a taki na ape kaba. Oh, saide meke a akisi di ipi so. Ah, ça casse les pieds, ça aussi. Mu go seeka a sani ya. Ah ouais, mince. Mince, mince, mince. Tan, san be go du. En tout cas, den sama, la Guyane tu, gaanse leisi, we, mi abi fu seeka a akisi. Ma gaanse leisi we si enke taki la Guyane a ná fu u, la Guyane na kon u kon na ape, bika disi, bika dati, bika disi, bika dati. La Guyane tu, na ape u kumba tetei paandi. I si? La Guyane anga Saanan, na ape u kumba tetei paandi. Iye. La Guyane a ná fu wetiman moo enke fu baakaman. I si? Te go taki den sama fu u, den be feti fu u be abi u doti. En a pisi doti di u be abi, na be fu u. Tide dei den wetiman, den e du ala den moiti fu den teke ala den doti na ape. Den poti u a ini wan don denki ini, iye, den tyai wan lei leli kon gi u, wan lei sabi kon gi u, di nái yeepi u anga neks. I si? Te mi taki den tyai wan lei sabi kon gi u, na dati wani taki, wan sama di kii sama, iye, wan sama di be e pina i sama. On sowtu dei na ondoo goontapu a o poti wan sikoo a ini i ini fu leli i wan bunbun sani fi i kon anga fesi? Te go taki na bifo, den á be wani u go a ini den sikoo ini di den be e opo. Anga u moni o, den be e opo den sikoo de. Ma u á be abi a leti fu go a ini den sikoo ini de. I si? Da sowtu dei, sowtu yali, sowtu yuu, den o go e poti u a sikoo fu leli u sani fu u go anga fesi? We, mi dati de fu den ondoosuku di mi meke, mi sa taigi u taki, gaanse fu den poti den pikin fu u a sikoo, i si, a leli di den e kisi, na fu daai kon kii u seefi. Mi e taki en goofu, bika na so a de. Efi i wani fusutan san mi wani taki, i mu luku, te i pikin go a suudati, iye, anga sama ai go feti? A ná anga baakaman? Efi i á fusutan ete wan leisi san mi wani taki. Den sama fu u na bifo, na be Afiikan sama. Ne den abaa liba kisi timba kon na Saanan anga la Guyane, anga la Martinique, ala den taa kondee kali kon. Iye. Ne den sama ape doo na ape, ne den feti fu den, kon taki, fu den mu kon fri. Di den feti fu den kon fri, ne den go a ini a, kon taki, ne den go a ini a busi ini. Na anda den be e libi fu den. I si? Na anda den be e libi fu den. Ne di den libi fu den te di den yali kon kengi. We si kele taki den yali kon kengi, ne den wetiman, ne den kon a ini wi ini baka anga sikoo anga keliki. We na den seefi sama ape, na den seefi sama ape, na den be e fon sama, e kii sama, e singi den a liba. Ye. Ne na den kon poti sikoo a ini wi ini. We a sikoo di den poti a ini wi ini, ne u leli fu den sikoo fu den. Ma now, efi i luku fini a ini a toli ini di mi e gi, ye fusutan taki na fu Afiika u komoto. Ma te u go a sikoo na ini den wetiman ini, da den e poti u a suudati. A te den poti u a suudati, da gaanse leisi we daai go feti anga den Afiikan sama enke useefi, bika na fu anda u komoto. I si. Gaanse leisi yo si enke taki, ye, a ná den sama ape, den á de enke i, bika den wetiman den o taigi i taki i bete moo den, i bun moo den, i a ná a seefi enke den. I si. Ma na ape den e koli u kaba. Bika den e kon e puu i lutu na ini i ini, fi i mu go kii iseefi sama. Da den pikin fu u di we go a sikoo, bika na ape a taki de, den pikin fu u di we poti a sikoo, e go e teki a sabi, a koni fu den bakaa, ye, te go taki a ná den koni. Ma en tout cas den e go leli fu den bakaa, na den seefi sama ape e daai kon kii u anga den weiti di den e poti. Bika te i meke wan pikin, a ini baakaman kulturu ini, te i meke wan pikin na gudu, a pikin de na fu a kon yeepi i du wan sani. I si. A ná fu daai kon e taigi i taki a sani di i boli a tyobo. A sani di i boli de a á bun. A fasi fa ye libi de a á bun. Kali kon. I si. Ala den sowtu fasi de fu kon taki anga i mma yu enke a pikin, na wan, kon taki, na mankeli fu lesipeki. I si. Ma u nái leli den pikin fu u den sani de moo. Gaanse leisi we fika den gi den wetiman, den kweki, da ai kon kii u. Ma u nái koni bun anga den sani de. Da u mu opo u ain na a pisi de. Wo, mi o stop en na ape fosi. Mi abi ete fu tyai kon. Bika a akisi fu tide, mi á sabi efu ala sama e si a akisi, bika dyonsu ya mi luku na taa account fu mi, mi si taki a akisi ná komoto bun. Da mi o seeka en gawgaw. En attendant, wo accueillir Tom. On fa, Tom, on fa, on fa, on fa? Ai, on fa de, baala? Ya, i go, i go to. Baala, u de na a moo yeebi ya, we kai Gadu. Ai, cool, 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 efu a fesi efi. Sowtu Gadu ye kai so? Sowtu Gadu ye kai so? Den Gadu di be puu a katibo. Na Gadu na yeye. Ya, ma oke, u kan taki en so, u abi leti na a pisi de. Ya, ya, na so a de, na yeye puu de, wan da. Te we kai Gadu, a puu den poti taki a wowtu Gadu go, ma Gadu wani taki Zeus. Den Zeus wani taki den poite, enke fa a baala be taki en ya. Te i luku fini taki fini, da mi e kai den gaandi fu anga den mi e tyai anga den gadu. Ya, di be tyai yu. Ya, a leti so. Ya, a now fosi i taki tongo, baala. We no. Ai, da u kon na a taki tide baka. A so u de ya kaba. U nái fika moo so. Dei fu dei we de ne tapu. En u á mu weli. So a busu de di ba. Oi! Chatman! Enke fa a baala u kan taki, da a so a de. I seefi sabi den poite ya. Di u komoto a saafu. Mi wani taki, di u de a saafu te, enke now u de a saafu ete. Da i luku taki, fu di u á mu si a saafu so wan fasi, ne den poti taki u mu go a den sikoo, da den e gi u wan diploma. Da den o pai. Da u wani taki te den poti i a wan wooko, tamaa fi i wani feti gi i piipol, da den e puu a diploma a i ana, plus tapu a moni fi i. Da u wani taki den e meke moiti taki fi i á man solugu den pikin fi i. Di i á man solugu den pikin fi i, da u wani taki i anga i uman o bigin kisi problem now. Même a moo lasi pikin fi i di abi wan yali, ne en seefi o piki gaan mofu, bika i á poi bai alisi gi en moo. Ya, den créer a système taki u mu de a den ondoo. U mu de na a saafu ya ete, en den e seti u anga useefi ala sowtu fasi. Bika wan baakaman seefi den o meke moiti go feti gi den sama fi en. Den o meke moiti ala sowtu fasi fu tapu pe a moni fi en e komopo. Anga ala sowtu sani den o go meke moiti fu kon neen. A so meke den seeka en poti du so. Da a sani de e tyai problem a ini famii ini wan da. Fi i á man solugu a uman bun fasi, mu anga a uman u fasi, wan da o tyai problem. Na leti so a de, wan da wi si fa mi de, ma wan mi sa go tan ini a pina, na so a de no. A leti so a de, mi baala. So da a den créer a système de fu syen so taki u mu tan e de a ondoo, go a den sikoo fu den gi u wan diploma. Kande i de anga wan katapila fu den, den gi i wan katapila fu den, i e meke sani moo tyalanga tyalanga, i kisi anga wan problème, kande fa i futu booko. Den fiingi i go a osu, na ape den gi i kande wan fu barkeelu a kaba. Ya, fi i wani taki taki ete, den e kon tyai a san puu a i ana. Da den créer a système fu poti u a ini so, da wan kolo fasi fu u komoto a ini, enke fa baala u kan taki, na ala den sowtu weiti ya u mu puu den a u ede, da u mu bigin wooko anga u eigi seefi. Fu u meke moiti fu u kon sabi san den système, san den poti gi wi now, fa u kan puu u seefi a ini. Anga sama u kan teke en contract fu kan lei fu buku sani gi u, fu u kan défendre, fu u kan yeepi a kondee fu, défendre a kondee fu, na yeepi a kondee fu wi, ye. Anga den sowtu nyun goni san kon, anga den nyun sowtu système sani san kon. En taki a u kulturu ini seefi, u abi sama san e former, san e train den pikin nenge, den pikin fu sabi a kulturu seefi. En seeka a doti taki no wan sama ná e kon lolo u na a doti fu u moo. Ya. No fika gi Tom. Bueno, u yee a taki, mi seefi mi be aliki den voice, mi be kon a ini a live, ma mi no be kon akisi fu taki ete. Mi be aliki a sujet, fu mi be fusutan a sujet bun, meke mi seefi teke mi information na mi se anga du fu mi pakisei san mi be kan taki fiingi kon, fu be sa tyai wan idée kon a ini a taki ini. Da enke fa u taki de, a so a de, ma enke fa i de ape, a solution di u mu man fende a ini a sani, a sani o de taki, enke fa den bakaa be poti a weiti, taki enke fa a sisa be taki na a moment na ape, taki den man poti omen weiti taki, a ini a libi ini, be na u abi fu pasa a den namo namo fu be kan fende wan yeepi a ini a libi. So, enke fa den man poti a weiti kon a ini a libi nownow taki, u abi fu pasa a den namo namo. Da fu u mu fende wan solution, taki fu u mu man komoto a ini den man ya anu ini. Da mi a solution di mi dati e si a na mi se, na fa mi mu taki en. U abi fu go a ini den man ini. San na a go di u abi fu go a ini den man ini. Meke u go a ini den man fusutan moo bun fu u sabi san na den weiti anga den weiti san den man poti, da u bigin feti anga den weiti de a den man tapu baka. Dati na wan fu den gaan sani di u mu man wooko ne en tapu. Mi á sabi efu mi e piki kon a ini a sujet tapu ye. A leti, a leti so a de, ma fu u mu go a ini a denki ini fu a akisi. Na a akisi ai go taki, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama ini, kon taki a ini busikondee o yeepi na la Guyane. Dus, da a akisi de ai go taki, enke fa den poti den weiti, den nyun weiti na ini a, kon taki na ini a liba ini, taki efi i wani meki wan boto, i mu abi pampila fu koti bon, i mu abi pampila fu meki boto, efi i wani lei muntolu boto a ba liba, i mu abi pampila, efi i wani seli guluntu sani anga kroiwagi, i mu abi pampila, ala den sani na ape. Da mi wani fusutan, sama pe a moni de di o gwe, bika te wan weiti kon so, a moni e gwe a wan peesi. I si? Dati wani taki efi i á lesipeki a weiti de, lanti o meki i pai wan butu. Dati wan butu. Weno, i si? Lanti o meki i pai wan butu. Da a butu di i o pai na ape, est-ce que na fu meki la Guyane, ou est-ce que na fu sende en go na wan taa kondee, na Sineisi, na Faansi, na Ameekan kali kon, i si? Pe a moni de o go, sama a moni de o yeepi a ini a tuu ini. So, i si? Dus so, na ala den pikipiki. A sani de so. A sani de, a á de fu go kai wenti anga obiya akisi. A sani de yu e luku en duun anga nyanyan anga i fesi taki, a moni de, na poti den man e poti en taki, na fu den moni, leti enke fa a sisa be e taki de. Enke fa den man e tii a goontapu ya tu. Den man na tii den e tii wan gaan bedrijf. Da enke fa a sani, enke fa den man e poti den weiti de tu, u á mu denki taki den weiti ape na fu yeepi wi enke baakaman a ini la Guyane ya so, no. Ala den moni ape a ini den man buuku saka a ini den e go. Da enke fa den man e poti den sani de kon, na den weiti de kon, a ná fu kon yeepi wi, na fu gi denseefi. Efu wan sama e poti a ini i ede denki taki den sani ape na fu yeepi wi enke busikondee sama a ini a liba ini, a lei. Noiti. Da baka pisi tu. Bon, mi e aliki u ete bika. A baka pisi tu, ye si taki den weiti de fu kon taki ne den poti den weiti de ne en de a wan, ne en na, a ná fu yeepi u. Dati wani taki na fu kon baa nowtu tu. A leti so a de. A so mi dati e si en. Enke fa we mi a teke de da. A tuutuu, no wan sowtu weiti san den poti a o poti kan yeepi u bika. U kan luku, u kan teke wan exemple enke wan kondee, kon teke wan lawlaw kondee, no wan lawlaw, kon teke wan kondee, baakaman kondee Burkina. Enke fa Burkina de na ape, tata. Te ai seli a gowtu fi en, tata. Na ai seli gowtu, no, dus ai seli a bauxite. Te ai seli a bauxite fi en, da kon taki ai feni a devise, a devise kon taki a ini dollar. Da a devise o go na trésor public fu Burkina. Da anga a moni de, tata, Burkina o luku san a wani seeka na a kondee, ofu a wani meke wan université, ofu a wani bai matériel, ofu a wani bai sani fu, goni sani fu armée a kondee fi en, fu sécuriser a kondee fi en. Da anga a moni de a o calculer fu bai den. En ofu a devise no kon a ini a banque fu Burkina, a á poi teke en eigi moni fu go bai sani a taa se. Namo namo a fanowdu a devise. Na anga a sani de o créer a balance, tata. Da solanga a sani de, a abi fu récolter devise fu seli, fu récolter anga san ai seli, san ai exporter, fu a manya, fu a tomate, den sani de tyai devise kon go moo, kon gi a ini a banque, a ini a trésor sani fi en. Da anga a sani de Burkina e teke, a moni de Burkina e teke fu développer en kondee, no. Fu meke, créer nyun infrastructure, financer den sikoo, financer den pasi, meke nyun pasi, meke ala nyun nyun sani, nyun data osu, ala den sani de. Na a devise meke den sani de. Da nownow, te u luku la Guyane, fu taki fu wani wooko anga den weiti san den poti poti, da fu wooko anga den eigi weiti fu den, fu kaba anga den a soso. Da mi e si kele taki da la Guyane ná o meke sensi, bika den poti weiti taki a devise fu la Guyane, bika eenmaal la Guyane na wan pikin région, wan kondee, te wan région fu Faansi. Ya. Da a pikin région fu Faansi na ape, en ala den devise fi en e kon gi Faansi. Da a á poi teke a moni na ape, enseefi á poi teke a moni na ape poti na a banque fi en, fu développer en kondee moo. Da a abi fu e go e sidon anga kini e begi wan sama sa saafu en. Da leti enke u o denki taki a sama sa saafu u na ape, u mu wooko anga den weiti fu den san den poti gi u, go a ini den fustan ini, fu wini den. En gi mi, te mi e denki, luku mi si, kande a o poi wooko, want da moo yu o go anga den weiti fu den, moo den o poti nyun taa weiti fu den, taki na weiti den o puu en. A weiti de ná e wooko moo, want da ya baaka kaka, enke a baaka kaka di e go e koboloiki a weiti na ape, we puu en fi i ede. Ya den poi du den sani de. Da san ben o taki baka, wan kodo fasi a baakaman kan komoto a ini den sani de, na wan révolution. Révolution na fu baakaman opo, fu yaki den sani puu a den kondee. Sondee a sani de u á o poi fii useefi, u á o poi wini den sani anga den weiti fu den. A den seefi e kengi en ala teiti. Den sabi san den e du, den sabi fu san den e du den sani de. A fu u man tan a den ondoo constant. Da ala wan nyun weiti san den o kon tyai de, enke fa a baa taki, na fu kaba anga u a soso. Da ya mu si enke taki u o fende weiti fu den fu waka a den tapu. Noiti, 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 den sikiifi en go bun na a charte d'impérialisme di den seefi modifier en 1885 à Yalta. Den seefi sikiifi en go bun taki, no, no. Ala den weiti san we poti ya, a fu wi poi ete. No wan fu den baaka kaka de ná o poi tyai wi na a kuutu, ofu taki wan lawlaw sani. En ala den kondee, te we go a den kondee de, na fu kii ala den sama fu den. Taki fu massacrer population, taki na fu kaba anga ala u a soso. Da mi á si enke taki den weiti san den o poti kan de wan sani fu yeepi wi. Want da u á de winsi wan sani a den ain, u á de na neks a den ain. Den e feti gi, winsi u á lobi en so, u o taki enke fa a tuu de, den e feti gi a survivre fu den génération à venir fu den. A den sani de den e feti gi, winsi fa den ná e ipi moo, bika den sama fu den ná e meke pikin, ma den sabi fu saide den e feti. Ma est-ce que wi enke baakaman di de ya la Guyane, u sabi fu saide we feti? A fu gi wi kulturu, a fu gi den bakapikin san de a baka e kon taki den man de fele na a doti fu den. Dus mi á o man go leli den bakapikin fu mi taki, mi be feti kaba fu go a ini a weiti fu den, fu be wini den anga den eigi weiti, da u tan go du a feti de, na kweti kweti. A sani san den mu poti a den ede, a taki a wan kodo sani sa kan fii wi, na yaki den sani ya puu a u kondee, en maîtriser a devise, dan taki créer wan eigi banque centrale fu taki a banque de, a banque, a trésor de, na a trésor fu la Guyane, a trésor de e teke ala den devise san, efu Guyane seli wan sani fi a taa kondee, na a Guyane se, a Guyane banque a moni de e go. Da u sabi fa fu tyai a kondee fu go anga fesi now. En fu tyai a kondee fu go anga fesi, ala den sani san we si poi ete ya, ala sani, den mu komoto a u kondee. Na wan kodo fasi a u kan du fu tyai u seefi go anga fesi. U á o poi wini den anga wan fu den weiti fu den. Kweti kweti. Mi, a sani di mi be wani tyai kon gaw gaw, na gaan bika den sama we feegete, we feegete, we feegete gaw, u ná abi wan denki fu fusutan sai pasa a ini a goontapu ini. A fu dati ede meki mi meki wan kaita gi u ya gaw gaw fu, bika son sani de ya, te we taigi u den, son den o soli u kon taki wan support, son den o soli u wan sani fu fusutan a sani, da be na ai taanga fu abi wan, kon taki u ná e abi sabi fa fu denki fa a sani de de. Dus a fu dati ede meki mi poti gi u ya, mi poti a kaita, da na a kaita ya ye si Amérique du Sud, ye si Amérique du Sud, da ye si Europa te na moo tapu na anda. Da ye si den sama di u sabi leisi wan kaita, we si pe la France de. Ye si, mi á poti a nen, ma mi be sa poti a nen. Ma a ná a nen de namo namo kon taki belangrijk. A ini a taki ini fu mi ya, na mi wani u fusutan kon taki omen kilometer de na Faansi anga Guyane mindii. Na ape, ye si kele taki a sani ya a wan sani di ala u ya sa go luku na internet, ye si. Da ye si taki a abi 7086 kilometer faawe e paati Faansi anga la Guyane. I si. Da te wan sama kon taigi i taki den tu kondee de, i si, na a seefi, na wan lei. Na wan lei, en saide meki mi e soli u a sani de tu, na fu meki u fusutan taki den sama ape den komoto te na wan hii taa kondee kon koloniseer a kondee ne. I si. Leti enke fa den koloniseer ala den taa kondee di den poti taki na région fu Faansi. Sowtu région fu Faansi de faawe so? Ye? Sowtu région fu Faansi de faawe so? Da na ape mi fusutan kaba taki, soso a kilometer di ye luku di paati den tu kondee tu, a bigi tumisi fu la Guyane de wan pisi doti fu Faansi. I si. Na fufuu den kon fufuu a doti na ape. Na pina den e pina u na ape. Dati wani taki, na ape a kon taki a akisi fu tide, ai taki bun. Bika te i luku a akisi fu tide, te i luku a teken, den kon taki den foto di de na akisi tapu, da ye si wan foto fu la Guyane, anga a fasi fa den osu meki anga senki, ye si, den pasi de a ná kon taki a ná asfalt, na doti pasi. Da ye si kele taki na ape, i abi bun libi, i abi bun fii fu libi bika, ete wan leisi, te i de a ini sowan kondee ini, mi á mu lei gi u, efi i sabi libi anga, kon taki anga a busi, i si, noiti i á man pina. Efi i lesi, da yo pina. I si, ma efi i sabi libi anga a busi tu, i á man pina a sowan kondee. I si, na switi libi de na ape. I si, da bakaten, da ye si wan teikiti, anga tyaipi moni gudu, e pasa a ini a teikiti de, da ye si wantu bakaa a ondoo, ye si den weli moi, den weli den costume cravate, kon taki den gaan taanga paki. I si. Den man ape, fu den mu feni den taanga paki na ape, bika den á wani de a sama ondoo, den mu ala teiti soli taki den weli moi, den gudu, den abi moni anga disi anga dati. I si. Da, ma fu den abi a gudu na ape, den abi fu, kon taki, fufuu en na wan taa peesi. I si. Da na den babun, enke fa den e kali u, bika a babun den e kali u, kwata. I si. Da den babun den e go teke a moni de, fu den mu man libi, abi a gende libi fu den. I si. Da te wan baakaman e kon e taigi i taki, ye, mi go na Paris, ye, machin disi anga dati, na don, na don koko. I si. A ná taki a don, ma na don den poti a ini en ini meki ai reageer sowan fasi. Bika a ini a tuu ini, na en abi a gudu. Ma di den puu a sabi fu a koboloiki a gudu fi en, ne a nái koboloiki en na a bun fasi moo. Te go taki a fika en gi sama e teki, da a nái du neks, ai luku namo. Da saide meki mi e gi u sowan toli, na fu u fusutan taki den man ya, na u buulu, na u gudu den e soigi fu den mu man libi gudu fasi. I si. Da a ini a taki ini de u mu wani aliki fusutan taki, nownow de, de so, de wan kodo sani di sa yeepi u fu komoto a ini ape. A leti enke fa Ampuku taki. Dus efu u wani opo useefi tu, efu u wani suku fu yeepi useefi fu komoto a ini den, kon taki, a ini den kampana, a ini den fali ini di den seti gi u, da u o de a ini a seefi pina ete. En na ape yu e si taki fa u o du man de a ini a seefi pina ini ete. Bika u man ya o dede gwe ya. Ma a ini a tuu ini tu, efu i luku fini, efu i luku bun, den meti, efu na wan babun meki pikin, ofu na wan pingo meki pikin, ofu na wan foo meki pikin, yu e si taki den pikin fi en, den e du, solanga den yonku, den e du ala den moiti fu sineki á go nyan. Efu na wan foo pikin, a foo e du en moiti fu sineki á go nyan a pikin fi en, á go kii a pikin fi en. I si? Ai, efu na wan, kon taki, efu na wan pingo, yu e si taki den pingo e naki tifi gagaga. Efu i wani go na den, be na den, den pingo e nyan i kii. Efu i wani go du wan sani anga den pikin fu den, kon taki, ne den de ape, ne i wani go teke den pikin fu den, yu abi fu kii a mma, oso ala den gaangaan pingo fosi yu o man go teke den pikin fu den. Bika fu saide den e du sowan sani? Bika den e kibii den pikin fi en. I si? Ala siti toli, eksempel di mi o teke gi u, na mi wan dei, ne mi be, kon taki, ne mi be seti fiigi, ne a fiigi fasi fika a ini wan bon ini. Ne mi wani subi go teke a fiigi fu mi. Di mi wani subi go teke a fiigi fu mi, ne wantu bunbi fee kon a mi, vu, vu, vu. Ye. Ne di mi luku moo faawe, ne mi si taki den bunbi be abi den pikin, den wan nesi fu den na ape. I si? Den pikin be de leti na ape. Na den pikin fu den den e kibi. Mi á be man go teke a fiigi fu mi. Den, a ini den ede ini, mi á wani sabi mi fiigi toli. I si? Den na den pikin den e kibi. Den fee kon a mi, vu, vu. A fasi fa den foo fee kon a mi tu, na kii fu mi den be e kon. Bika i mu denki taki efu wan bunbi kon taki, kon anga wan snelheid, ne a sutu en bek na yu, a musu fu du i wan sani. I si? Da ani wan meke u fusutan taki u baakaman, yu e si taki a ini den, mi e teke wan eksempel komoto fu den meti, taki den e kibi den pikin fu den. Da efu u enke baakaman tu, u lasi a pisi sani na ape, taki u mu kibi den pikin fu u. Fa u e kibi u pikin fu u? Na fu u opo u ain, fu u fusutan taki den wetiman, sensi na bifo ne den e kii u sama, den á kengi fesi tide. Na a seefi fasi fa den be e libi e si den anga den sama fu u, di den sama fu u kibi u, ne den e libi anga den pikin fu u tide dei ete. Ne den e libi anga u ete. Da a wan kodo sani di u puu a ini wi ini, na taki den sama fu u be e kibi u, meke u kon na libi tide dei. Ma u, est-ce que wi, u e kibi den pikin fu u, fu den mu tan go doo na libi ete? Est-ce que u e du, mi wani sabi efu u e du a sani de, a wooko de, a ná mi wani sabi, bika mi sa taki u nái du en, gaanse fu u nái du en. I si? Bika u de a ini keliki ini, bika den pikin fi i e go a sikoo, bika i abi i moni na bank, bika i kon taki, i kon toon, yu e siibi osu a ini den wetiman bureau ini, i abi wan bun peesi. I si, a ini Faansi ini den o kali en nègre de maison. A wan gaan, a wan kofu. Non, na so a de, na so a de, na so a de, mi baala. I si. A ná i wani, ma na so a de. A so a de tu. Na so a de. U o kali den sama leti peesi. So, leti enke fa baala taki ape, a leti so a de, baala. Enke fa tide, tide ya so, no wan fu u kan taki u e feti gi den baka pikin fu u. Ma na moiti u e meke taki u kan solugu den. Ma feti u e feti fu gi den, u nái feti gi den. U e meke moiti taki fu u man solugu den, taki te den opo wan mamanten den kan fende wan pisi beele. Wan, u ná poti a ini u ede ete taki u wani feti gi den baka pikinwan fu u ete. Ma enke fa u e taki ya so, enke fa u e taki, na a sani fu den weiti fu den baka na Faansi. Enke fa wan fu den baala be taki dyonson de, mi piki anga a man, nownow de tu, a ini a tuutuu seefi di u mu taki, fu u man komoto a ini a pina fu den man ya so, na wan révolution u mu meke. En a toli di u e gi ya so tu, a no kisi dii dei ete di mi anga mi gaan baala be e gi a toli de, mi e taigi a man taki, baala, nownow ya tu, a wan kodo sani di La Guyane mu du, taki La Guyane mu man fende en daai, na u indépendance u mu teke. Da te u teke u indépendance, da u o wooko a gudu fu a doti fu useefi. Wanti u abi omen gudu ya so di u nái si taki na gudu. Luku a doti di u e waka ne en tapu ya a La Guyane ya so. A lai anga omen gudu. Gowtu de ya so, dyamati de ya, bauxite de ya, bon de ya, fisi de ya, busi de ya, meti de ya, u kan paandi ya, ala sani u kan du ya fu a kondee fu u mu daai. Luku enke fa Faansi de ape, san Faansi abi? Faansi ná abi neks. Na anga den gudu fu den taa kondee di den e pina, anga den den e daai denseefi. Da enke fa a de ape, a sani di mi kan taki, fu komoto a ini a katibo fu den man ya so taki u komoto ne en wan leisi, ná enke fa u de ne en nownow ya moo, na wan révolution. U mu feti gi a kondee fu u baka taki u teke a makiti fu a kondee fu u meke useefi daai a kondee fu u enke fa u wani, da u poti den sani anga den sani san u abi fanowdu a ini, taki u kan fende wan betee pisi tamaa. A dati na a mama fa a taki gi mi ye, na a mama fa a taki de ape. U mu man fu feti gi a kondee fu u baka meke u komoto a den man ya ana ini. A tuu taki, na a mama fa a taki de na ape, ma gaanse leisi den sama den nái fusutan fu saide den mu feti. I si, a leti yu abi fu soli den, par A plus B, fu saide den mu feti. Dati wani taki, enke fa den wetiman e poti den weiti ya, san na a gaan bigi problemi ini di den e poti u? Mi, mi e si wan gaan problemi ini di den e poti u enke baakaman, enke Guyane. A moo gaan problemi ini di den weiti de o tyai kon gi u, na taki a o créer, kon taki, wan, fa mi sa kali a insécurité a ini busikondee tongo ini seefi. Insécurité, kon taki, dyonki libi, a o tyai, stati, a o tyai buuya anga ogii kon a u mindii. I si? Ya. Dati wani taki wo gwe du ogii anga useefi. Mi o booko en gi u. Ma na dati e pasa nownow. We no, ma na a sani de, ma na den sama mu fusutan san den weiti de e kon du a ini a kondee ini. En plus mi o booko en gi u a pikin moni. A fosi pikin. Na koti. A sani, san fu sa no, da taki, i si fa u e suku a wowtu fu insécurité, da taki, fa wowtu de ná e bestaan ini wi ini, da taki den sani de no be de a ini wi ini. Ala wowtu san de a ini den Faansi sani ná e bestaan ini wi ini tu, da taki a no be de a ini, ma u kan meke moiti fu den fusutan san u wani fu den fusutan. Dati a tuu, ma a be de a ini wi ini, san mi luku bun, a be de a ini wi ini tu. No, so a de. Ma ye, mi abi fu booko en gi den sama a ini pikin moni ini. Dati wani taki den weiti di den poti ya, a fosi pisi, a o kon pina u. Bika efi i luku fini, plus a o meke u lasi u kulturu, plus a o kon pina u. Mi o booko en gi u. Na den problemi de den weiti de o tyai kon. Fosi pisi, den sama ná o man meki boto fleiflei moo. Den o abi fu, bika, en tu den o wani meki a boto, den o abi fu, kon taki, abi pampila fu meki a boto na ape. Da san o pasa, a fosi pisi na den wetiman abi moni. I si, bika na den wan mu lei gi useefi. U ná abi gaan guduman, baakaman a ini wi ini. Da san den wetiman o du? Den o kon bai den, kon taki, den o bai den licence, kon taki, den o bai a leti fu meki boto. Da a o go, a o daai, a meki boto o daai go gi den wetiman. I si, da wi baakaman wo lasi a sani de. Fu meki boto, u ná o man e meki boto moo, bika a weiti taki u á mu meki boto efi i ná a pampila. We, den wetiman, a o moo switi gi den fu den meki pampila. Da den o kon, da den o taki, okei, yu enke baakaman, mi o meki wan maskapei, da i e kon e meki boto gi mi. Ma na yu sabi, a yu abi a sabi, ma yu o daai go e meki boto gi wetiman. I si? Winsi na yu abi a sabi, ma yu o daai go a wan basi ondoo, ma yu be sa de i eigi basi. Ma a weiti, kon taki, a weiti meki taki i ná abi moni, meki taki i ná abi den pampila. Da na wan wetiman o go e, kon taki, na wan wetiman o fende a gudu na ape. Yu o lasi a gudu na ape. Dati wani taki, fu mi booko en gi u seefi goofu, dati wani taki, u ná o man e meki boto moo, na den wetiman o go e fende a winst de. I si? So, mi kan taki wan pisi kon na a toli fi i de? Eeye, tyai go, tyai go. So, i si a pisi di i taki de, na tuu, na leti so a de, ma na enke fa mi taki, na a koni fu den man, fu man puu a makiti fu u, kon taki a koni fu u di u abi anga a sabi fu u di u abi. Na a koni fu den man puu a makiti ape na u tapu, ne en de ape. Wan, enke fa i e taki de, nownow de, efu den man kon poti a weiti de, te a weiti ape kisi kaba, taki na i mu abi wan licence, kon taki i mu abi wan vergunning taki i mu man meke boto. Ma den man ná abi a koni de. Da a man o kon, da a man o opo a bedrijf fi en, da di a man o opo a bedrijf fi en, da wi enke busikondee sama anga di fu u koni, da wi o wooko gi den man. Da di wi o wooko gi den man te u kaba, da a wini fu a koni fu u di u be mu kisi, da den man o puu a u ana, na a koni fu den man de ape. Na a sani ape meke den man e poti den weiti, want efu den man á poti den weiti de, den man no man fende a koni ape puu a u ana. We no, da so den e wooko, i si. A leti enke, da mi o go moo faawe anga a boto toli. A leti enke fa we abaa boto na ape. Den wetiman, den á sabi meki muntolu boto, fu abaa boto ofuso fu go na tapusei. Den á sabi, we meki den boto de. Da ete wan leisi, fu den wani feni a moni, a winst di u be e feni te we abaa boto, ala den sani na ape. Da den poti weiti taki, efu i wani abaa boto, da i mu abi wan pampila fi en. Ma ete wan leisi yu, i á man meke a pampila de. Bika kande i ná abi, kon taki, den sama fu u den ná abi adres. Bika kande den á sabi fa fu meki den pampila sani de. Bika winsi wantu fu u o sabi meki en, ma a o, kon taki, a o kon buuya wan sowtu fasi. Wo lasi a kaakiti. A moo betee, gaanse fu u o taki, a moo betee mi sidon a osu, pe fu mi go de ape, weli mi ede anga den pampila sani. Da den sama fu u den o fika den sani de. Den ná o wani abaa boto moo, da yo si, a ini a taki ini fu mi de, fu mi mu koti en goofu gi u, na on san e pasa na ape. Da yo si taki gaanse fu den sama fu u, den o abi booko sikin. Gaanse fu den ná o man wooko moo, a ini a tuu ini. Den ná o man wooko moo. U á mu koli u seefi. Gaanse fu den tu, anga den weiti ya, den ná o man wooko moo. Den o lasi den kulturu plus den ná o man wooko moo. Mi si, omen leisi mi e taigi u a seefi sani. Da, a ini a fasi ini di den ná o man wooko de moo, da den mu feni moni. Ma den ná o gwe wooko moo, ma den mu feni moni. Da pe den o feni a moni de? Na ape a ogii e kon. Bika di den ná o man e feni a moni de moo, da san den o abi fu du? Gaanse fu den yo si, den o gwe takuu mani fu a sani di a buurvrouw abi, ofu a buurman. Da na so, kon taki we creëer wan sowtu fufuu a ini wan kulturu ini. I si, da fufuu o gwe kon, da kii o gwe kon. I si, da na so den problemi o gwe kon pikin pikin. Bika den sama á man wooko moo. I si, da na problema o gwe e kon, soso problema o gwe e kon. Dus na ini ape tu, na ini den weiti ini di den man installer gi u, di den poti gi u, na soso insécurité, kon taki na soso problema den poti na u mindii na ape. Ma gaanse fu u, u ná abi a koni, a leli sali fu fusutan taki na ogii den poti a ini wi ini de. Den weiti de mi e taigi u en pilipili, piipii bolsu, kanakana enke fa mi de ya, taki na ogii den poti a ini wi ini de. I si, bika u tyai buuya kon gi a kulturu, en na ape den ogii o bigin e go. I si. Mi na ape mi be wani taki en fosi kon doo gi u, ma mi denki u fusutan gaanse fu den, winsi fa son leisi mi taal e banowtu mi, ma mi denki u fusutan gaanse fu den sani di mi be wani taki. Da mi denki, ye, a bun so. A bun so efu u fusutan gaanse fu den sani di mi be wani taki, bika den live di u e opo ete wan leisi, u á mu feegete taki na fu tyai u busikondee sama kon anga fesi enke fa u man. I si, da na ape a wooko fu u de. U e du ala u moiti fu opo u ain anga son sani de ape. En a ini a taki ini de, na taki u mu du ala u, kon taki, nownow de enke fa den baala Tom anga Ampuku be e taki, na wi mu opo taampu fu kengi den sani na ape. Efu u sidon e luku, da na problema u o fika kon a ini wi ini. Na u seefi o fika a problema de kon a ini wi ini. I si. Dati wani taki u abi fu opo taampu fu tyai kengi kon a ini wi ini. Efu u á du a moiti de, da na u seefi e fika den problema de kon. En den pikin fu u, u mu e luku fa den e goo fu meki den problema de á kon. Dus mi, dati de mi e du ala moiti fu u mu yee, fu u mu si, fu u mu go meki u ondoosuku u seefi. Bika ete wan leisi den sani di mi e taki, a ná mi mofu den komoto, na wan sani di e pasa a ini gaanse kondee ini, di u kon fusutan fa den wetiman ya e wooko anga den kondee, den difelenti kondee di den koloniseer, fa den e wooko anga den, fa den e du den sani, fu den kondee den mu pina, fu den á mu noiti kon anga fesi, en fu den mu de a ini wan ogii sistemi ini, fu den mu e man e bali yee, u baakaman didibi disi anga dati, bika na soso den sani de den taanga. Soli fa u didibi, soli fa u kondee pina, soli fa u á bun, soli fa disi, soli fa dati. A dati den wetiman ya taanga. A fu dati den meke fa u e si enke u de a den buba hii dei. No, u no de a den buba. Na den e kon a ini wi ini. Yesi, na den e kon a ini wi ini, ala pe u de, den e wani de na ape. Ma u wan, mi personnellement, gi mi, mi ná kan anga no wan wetiman. Piimisi gi mi fu a taki. Ma mi ná toobi anga no wan wetiman, a ná wetiman gi mi boo. Efu a ná be baakaman boo, goontapu be booko. Taki. Sabi fu tan mi be wani poti wan sani ofu so, Wanilo. Enke fa i taki, da so de, da na a mi e kon wakiti na yee moo. Tide. Ya, mi ná abi fuu sani fu taki, ma mi, a sani di mi be wani taki, enke fa u taki a sani daai kon ya so. A moo bun sani di u mu man poti a ini u ede taki, enke fa tamaa de ape, u mu man du wan sani, na a feti di u mu man feti gi useefi. En a feti di u mu man feti gi useefi, u mu man fusutan taki a feti di u e feti ya so, na gi wiseefi taki tamaa fu u man komoto a ini den katibo fu den man ya so. En u mu man fusutan taanga taki, winsi san den man o go e taki seefi, u á de na a piki fu den man, na a frei fu u wani. Da enke den sama di de a ini a live ya so, den e yee u tongo enke fa u e taki ya, meke den poti pakiseli a ini den ede taki wan dei mu man kon, ná taki wan dei sa kon, wan dei mu man kon taki, u feti gi useefi taki u komoto a den man ya. Winsi a o go e taanga seefi. A de namo namo taki anga goni u mu feti, anga den sani de, ma u mu man soi den man ya pili boosu taki u ná wani moo, a sali. Da na a pe dati doo. So a de. No, so a de, so a de, en den man ya, u si kaba taki fu u mu go anga fesi. No wan fu den sani fu den, den e kai base militaire de, pe den e meke den sani san u e kai mercenaire. Ofu u kan kai denseefi den terro-terro, i sa kai Thiago. Den terro-terro, u kan kai denseefi den so tu. Wan da den e teke go na, sende go na Afiikan, na te den kaba anga den baakaman, enke useefi den sende go na koti foto go na Apatou, fu na Apatou den sende go na a Guyane. Ya. Da baakaman, u mu fusutan kaba taki a wan kodo fasi fa u sa du fu go anga fesi. Ala den sani de mu komoto a u kondee, en ala wan sani san u e kai poiti mu hali. Ya, da baka kon taki baka 100 of kande baka 2000 yali baka, den kande, den sa kon yeepi u kiin staati ete, kande. Dati fika gi kande. Ya. Ma te anga nownow fu u go anga fesi, u mu go teken den contrat de. Teken bepaalde contrat de, accord de défense. Fa i e kai accord de défense a ini Dyuka? Kon taki na wan yeepi, u kon taki u o go suku wan yeepi, u o teken. A ná yeepi u e go suku, a pai u e pai. Na wan deken, na wan deken u e suku gi useefi, u taki u mu meke wan deken poti a wan peesi gi useefi. Ok. Ya. A wan mu si enke wan yeepi fa u kan si en. U e go teken wan sowtu contrat anga wan taa kondee. Taki u abi u moni, u sabi anga san u o pai kaba, u abi u moni. Da san o taki a ná yeepi u wani, da useefi a pai u o pai en. Ya. Taki u de san san u abi fa u o du moi. Kon taki u e pai fu kibii u kondee. Ya. U e pai fu kibii u kondee, u e pai bai nyun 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 sani now. Da o taki a kondee di u o pai na anda. A contrat di u go teken. Da o taki efu Faansi wani go a feti anga wi direct, so a ná o man, wan da u abi fu go a feti anga a taa kondee de direct tu. Ya, ne na contrat da mi ná o taki u teken wan contrat. Kon taki, efu u mu taki na mi se, alliance. U meke moiti taki, u abi u moni, da u kan bai san u wani a ini wan peesi. Wan voorbeeld enke fa a de ape. Fi i mu go bai wan sani a wan wenki, a ná wan contrat i e go meke anga a wenki fi i bai a sani ne. A di i abi a moni, i abi a fanowdu fu a sani, da i go bai en. Ma efu a mu de taki na wan contrat i mu go meke anga wan kondee fosi i kan bai wan sani ne. Wan voorbeeld mi wani taki, kande a taki di mi o taki ya á komoto so bun fu ala sama man fusutan en, ma a sani di mi wani taki, contrat á mu kon a ini, contrat á mu kon a ini. A sani mu de taki, i abi a fanowdu fu a sani, i abi a moni fu bai en, i bai en, i teke en, a kaba. Fa mi kan expliquer en fu mi? Mi fu san i wani taki, ma a san mi e taki a wan accord de défense, a san de wi á be fanowdu namo namo, a ná wan contrat. Enke fa i taki ede, ma wan accord de défense. Oui, mi na a sani, a taki di taki contrat, ne fu seli mi no wani u kobra enke a wowtu de. Ya, na fa i e kai accord de défense ni. Wan da, i sa fa, a san de wi á be fanowdu wan da. Enke fa u de toujours, enke fa u de nownow ya. Wi á de, ma so den e si u taki wi a den colonie des esclaves des Antilles. Da gi den na san den wani den e du anga den colonie fu den. Da fu u mu opo feti seefi tu, taki u wani fii u kondee. Taki wan fanowdu wan résolution, ofu disi dati. A fu teken wan, a fu meke wan alliance. Fa mi kan teke a taki ya? Kon taki efu mi mu suku fu booko en gi den sama namo namo, na taki wo teken pampila fu, kon taki fu miti, kon taki wan den gaan kondee di abi wapen fu man kibii u. Wo teken pampila fu miti anga den gaan kondee di abi wapen fu kibii u, quoi. Ma a ini a teken di wo teken de, na u seefi o go e bai den goni, kon taki, enke te wan feti e kon, den sama ape, we go yeepi den, so seefi tu den e kon yeepi u. Ya, tok. Enke fa a de ape, enke efu mu taki enke fa mi fusutan. Kon taki, we handteken wan pampila taki, te u abi fanowdu fu wan sani, u man fende en vrij, a mu de taanga taanga. Enke wan, na enke so wan, ya tok, enke wan wapen sani, enke den nyun wapen, enke a contrat di u teken na ape, da u kan opo nyun nyun bedrijf fu u kondee, fu meke u eigi goni lai, meke u eigi wapen, meke eigi ala den sani de wan da. Fi u meke u eigi wagi, u meke u eigi plane, ini wan sani di u abi fanowdu a ini a doti fu u, u kan meke en vrij sondee abi no wan spai de a baka. U ná abi fu go akisi wan sama taki, baala, a kondee de, di na mi anga i e libi so, efu mi kan du a sani de no, a á mu de so, a mu de taki te u wani du, u mu man fu du. Ma na a sani di u ná, sama ná e waka o tapu. No wan sama, oke. Enke fa a de, we no, enke fa a de ape, kon taki, u wani meke wan pantser. Ma kande u ná abi a insi di u man meke a pantser de. Te u go na a kondee ape, u man bai en vrij fu kan meke a wapen fu enke fa u wani, enke a model di u wani, a moi di u wani poti, a bigi di u wani meke. No, u abi den matière première, san san, no, a accord di we go teken ya. A fu taki den man transmettre, den man opo nyun université di e transmettre a nyun technologie. Fu meke a den nyun technologie, den nyun goni di kon. En den nyun sani fa fu manipuler bepaalde sani. A fu so meke we go teken den accord de défense de, tok. A den o transmettre den bepaalde wan fu den sani na ape. En den pikin fu u, fa bepaalde sikoo ná be o kaba opo ete, da bepaalde pikin fu u be sa go leli na anda direct tu. Da den e kon tyai den sikoo opo, den e kon toon yufrow anga yufrow, go, den yufrow gi den baka pikin fu den direct tu. Ya, den e leli den pikin bepaalde sani. En a fu den sani meke we teke bepaalde accord. En te go taki taki fu Faansi seefi tu, anga den taa taa kondee sa e nyan a moni fu wi, den no mu man attaquer wi kon so. En fu den kon poobe attaquer wi, dan taki den attaquer a taa kondee de, en den attaquer ala den taa kondee fu BRICS. Da a ná o moi gi den, a den o abi fu naki baka wan, a so poli poti u nen na a TV wan, den o abi fu du. En den o suku fu gebruik den keliki. En den o suku fu gebruik den keliki. A contract san u teke na ape, a fu fende ala den information, taki u créer wan eigi service secret fu u kaba. Kon taki, fa mi kan taki a service secret. Wan sowtu, den sama sa e teke ala den informatie na a kondee, ofu wan sama e suku fu du wan ogii, ofu den go kibii eigi, den go nyan a ini wan keliki osu ini, ofu ala sani fa den e du fu den go teke wan pikin boi, fu wan pikin boi e du kon fu du wan ogii, da we sabi a ogii, we sabi a sani de a fesi wan, da we luku ala sani de na en telefon, we aliki ala den sani de tu. Den accord de, a den sani de e yeepi u. A u seefi e tii a geheim fu u. Ya tu. A den sani de e yeepi wi. En den belangrijk, a wan sani sa belangrijk. Want da fi i mu de fi i a ini kondee, ala wan people sa e meke moiti fu den fi i. Quand tu veux la paix, tu prépares la guerre. Taki a ini Dyuka, taki a ini Dyuka gi mi baa, avocat. Ouais. Kon taki, efi i wani abi losutu a ini i libi, i abi fu feti. Ya. I abi fu seeka a feti fi i a fesi. Ya. That's what they. Ala den kondee ya mu luku fa den e wooko. En fa den du makopo. Ala wan kondee sa wani losutu, e seeka en feti. Na den armes silencieuses pour guerre tranquille. Pe den e gebruik den eigi pikin fi yu enke followers fu opo den kondee fu den. I abi den sani na ape. Dus a sani de na technique, na technique den e wooko. Dus moo i go leli, moo i sa taki, i sa sabi fanowdu na den contract anga fu fende den renseignement fu ala san e pasa na ini a kondee fu wi. En san e pasa a taa kondee tu, anda u mu abi chien de garde. Ma, en tout cas, a sani di den sama mu fusutan tu taki, den wetiman ya tu, na soso lei den e lei. Te u taki lei tu, mythomanie. Ye? Te u taki mythomanie, mi ná e stop taki a sani de. A ná abi tu enke wetiman. Den wetiman den sabi kelle taki den ná abi, te enke tide tu. Den enke boko, kon taki den enke vijfde man a ini, kon, te u taki puissance mondiale. Te u taki a taanga, den moo gaan kondee di moo taanga, ná Ameekan, te kon taki na e kali a ini ordre. A fosi wan na China, bakaten na Rusia, na bakaten na Ameekan e kisi. I si. Den wetiman, surtout den Faansiman, noiti, noiti, noiti na ondoo goontapu, ye, den ná abi a hégémonie moo. Te u taki hégémonie, dati wani taki, a kaakiti, a makiti, na a goontapu. Ameekan, ná koti Ameekan, da ondoo moo so i wani, da mi á koti, saide meke mi taki so. Ape di Donald Trump e wei, ne den na ape Make America Great Again. Na a Sineisi ai komopo, den impi di den Ameekan e wei taki boycott Chine, na a Sineisi ai komoto, sama imprimer gi mi. Kali yo. No, na so a de, na so a de, a tuu taki, ala den sani de na den Sineisi e meke en. Dati wani taki, a ini a taki ini fu mi i e si taki, te u teli Sineisi, te u teli Rusia, dati wani taki u ná e teli den Ameekan kondee, te kon taki den man ya na lasi a sani, na ape mi si taki den wetiman tu, den occidentaux, efu u mu kali, efu u mu puu a weti ala ten a ini u mofu ini. Te u taki den occidentaux tu, den occidental. Na den sama ape den ná a no wan enkii gudu. Da, a wan kodo fasi di den abi fu soli taki den abi gudu, na lei den abi fu lei. Na lei den abi fu lei. A ini den sani ini, a ini den buku ini di den sikiifi, a ini den media ini di den véhiculer, di den paati, a ini a fasi fa den o kon a i, ala den système ini, i si, ala den système meke fu lei. Mi á koti. Mi á koti. Enke fa Emmanuel Macron anga te den e meke den laws na den media fu den ya. Fu den Ameekan koti kaart, fu den Ameekan tapu Mastercard gi den nownow anga Visa, den poi puu moni moo. Teli yo. Sama puu moni. Sama e contrôle ala den carte bleue fu den Faansiman ya. Ala fi ya. Ala den sortu carte bleue di u abi ya, ala den fi ya, kon taki, ala den carte bleue di u abi ala. Kon winsi na livret A kai kon. Sama abi wan a den? Na den Ameekan. Fu den Ameekan tapu den ana gbam taba, ya poi puu moni, a den e décider. Go luku na i, so taki, san e pasa? No, no, ma fa i si taki en de tu, a ná anga lei. Bika, u mu sabi taki a dollar tu, d'ailleurs, a dollar a ná abi a makiti fi en moo. A leti enke fa a dollar de ape. Saide meke na a dollar be de enke a moo gaan moni na ondoo goontapu. I si? A be de enke a moo gaan moni a ondoo goontapu. Bika den anga fe-, kon taki, anga kii den poti den sani de anga taanga u tapu. Dati wani taki, Ameekan, te i luku tu, mi á sabi efi i man luku gawgaw a nombu, kon taki, base militaire, te u taki base militaire, dati wani taki den suudati kampu di den abi a ini a goontapu ini. Bina na ala den kondee fu ondoo goontapu, Ameekan abi wan suudati kampu. I si? Da, a ini den suudati kampu de, den be e, kon taki, contrôle den kondee, den difelenti kondee na a goontapu. Na so den poti a taanga fu a dollar. Dati wani taki, anga banowtu den poti a taanga fu a dollar. Efu i á be wani koboloiki dollar fu seli oli, fu seli gowtu, fu seli dyamanti, kalikon, ala den sowtu sowtu waarde de, ne i á be wani koboloiki dollar, direct den be e seni wan den suudati fu den kon a i. I si? Dus na so den poti a dollar kon enke a moo gaan taanga moni fu a goontapu. Efu mi mu booko en gi u, na a seefi, kon taki, na a seefi rôle a franc CFA abi. I si. Dati wani taki den wetiman, den be poti a ini den, mi denki na 14 kondee di den be e daai a ini Afiika ini, kon taki den Faansiman. Den 14 kondee di den be e daai a ini Afiika ini, donc Cameroun, Sénégal, Mali, kalikon, ala den 40 kondee de, 14 kondee, pardon. Den be abi Faansi suudati kampu na ini den kondee ini de, fu den be mu man poti a CFA. I si. Dus na so den wetiman ya, na so den e wooko, den e bandai a sani fu den gi i anga taanga. I si. Da i mu fusutan taki ala den sani de den e booko. Bika na anga taanga den be e poti den. Ma now, a taanga tu, a makiti de, den kon e lasi en. I si. Da di den kon e lasi en, da den abi fu lei go doo. Bika den be e taki, ye, u kondee pina, fu den mu man koboloiki u gudu. Den be e taki, ye, u á sabi, u sauvage, u na babun, u á sabi koboloiki den sani de, fu den mu man koboloiki den, kon taki fu den mu man fufuu den. I si. Ma ala ten i si den be e kon anga wan lei, fu den be mu man feni u gudu. I si. Ye, mi si enke i feni a kaart. We no. Ma a á kaba kiin. Ma na a kaita de i e si, mi denki, ya mo, ye. Dus a ini den kaita de i e si ala den suudati kampu, mi denki na ala den suudati kampu di den be poti na den difelenti kondee, boiti Rusia pisi anda, ye, Dyambeman. I te go doo, ye, den poti wan suudati kampu na a pisi fu Rusia anda. Na Alemanya a moo gaan kampu fu den Ameekan de. I si. Na a taki di u be e taki a taa dei. Da, a ini de, plus den sani de, a sani di sama kan go luku, u sa go keli den sani de luku na internet u seefi. I si. Dus den sama ya, so den poti a hégémonie fu den. Dati wani taki a makiti fu den na a goontapu. I si. Ma nownow de, u doo wan ten, enke fa mi gwenti taki, u doo na wan ten di den sani de kengi. I si. Den sani de kengi nownow de, a ná den Ameekan e daai goontapu moo, a ná den Européen e daai goontapu moo. I si. Nownow de na den hawdenki fu den gaansama fu u abi a ini u ede ini. Nownow de ala goontapu kengi. I si. Nownow de na den Sineisi, den Rusia, a den sama ape e daai goontapu. I wani en so, i á wani en so, go luku a ini pampila ini, a so a de. Te go taki te den be, na leti enke fa Ampuku taki dyonson de. Te den be e bali, ye, na wi tyai e meki den moo bunbun materiali, na u e meki den moo bun wagi, na u e meki den moo bun plane, na u e meki den moo disi, den moo, na u e meki, den wetiman be e taki den sani de, ma nownow ya u kon fusutan taki, a ná den be e nai den koosi di den e weli, ye, te ye Gucci, kalikon, ye, a ná den e meki den koosi de. Te den wagi sani fu den. I si. Ala den wagi sani fu den de, na Sineisi den e komoto. I si. A den Sineisi e poti den, efu na Golf, da den Sineisi poti Golf ne en, efu na Mercedes, den poti Mercedes ne en. Ma ala den sani de a fu Sina den e komoto. A kondee fu den tu. Kon taki, den Européen tu, a sani san pasa anga den na taki, a moni fu den, den kon, a leti enke den doki a ini, kon taki a moni fu den kon hibi, a fasi fa den be si en a goontapu, a moni fu den, den be si en bigi pasa den fusutan. I si. Te go taki nownow ya, den á man du sani fu a moni de moo. Den á man contrôle en moo, ala den kondee e suku, a taa dei ya fa den e kali en, London komoto a ini Europe. Kon taki. I si. Bika den kon fusutan taki, den dei di e pasa, a ini den yali ini di e kon, a euro o booko. A ná o man oli moo, anga a BRICS tok, a BRICS di kon. A euro ná o man oli moo. Dus no, a leti enke fa nownow ya, Donald Trump e suku fu, kon taki, fu opo a dollar baka. A ná o man opo a dollar moo, noiti. A wan sani di a ná o man du. A wan sani di a ná o man du bika a lati. I si. Den ná abi a, enke fa mi be taigi u na a bigin de, den ná abi a hégémonie moo, a ná den e taki fu goontapu moo. Bika anga foseli, a fu dati ede meke to. Te i e foseli, te i e fufuu, te i e du wan ogii. Baakaman sabi san na kunu. Te u taki kunu, baakaman sabi san na kunu. Te i du wan ogii to, a o daai kon a i baka namo. En na a sani de e pasa nownow de. Na a kunu, ne e daai kon a den. A fu dati ede meke to, i á wani lei, i á wani fufuu, bika wan dei e kon di a o daai kon a i baka. I si. I wani libi bun anga a goontapu. Da a goontapu o gi i bun baka. En den sama fu u be sabi den sani de. Den be sabi fa fu libi. I si. Baakaman moo enke no wan libisama ondoo goontapu sabi san na libi. I si. Wi si fa den wetiman ya e du ala den moiti fu puu sabi libi a ini wi ana ini, ma wi sabi libi na soso fu u teki den sani di den sama fu u fika gi u a baka. I be wani taki, i be wani poti wan sani, Ampuku? Ai, no, a den base militaire mi be e soi den gaan emplacement fu den base militaire anga vue de fusion, au niveau fu fa den de, fa den emplacement de anga pe den sowtu kondee a de, da den e soi. Nothing. Yeah, yeah. No, ma na so. Na so da i e si. Da u mu denki taki den. Fa i kan vue du ciel na fu tapu. Yeah. Bueno, i sa taki en so. Kon taki na te i de na ini, anga den satellite i e luku den sani de, moo gaanse leisi. Na taki te i de na tapu anda, a ini den sky, a ini den étoile ini, da i e si kon a ondoo, fu a goontapu bow, da i e si den suudati kampu, pe den de, pe den poti den difelenti suudati kampu na a goontapu. Kon taki pe den poti den difelenti. Yes. Danemark seefi abi wan base militaire ye. Sama? Danemark. We no to. Djibouti. Djibouti, ala peesi. De na hii goontapu. Na ala hii goontapu de. Irak. Bika na so wan fasi. Bika na so wan fasi de. Also, den á be o man poti a dollar to. Dollar, we no. Den á be o man abi, i mu denki taki efu wan kondee to, den sama ya. A taa toli di mi mu gi u to, na leti enke mi abi fu taki abaa a, kon taki a embargo. Dati wani taki, a embargo to, na te den poti taki, kande enke fa la Guyane de ape, ne la Guyane teke indépendance. A fosi sani di Faansi o du, Faansi o taigi den taki, ok, u wani teke indépendance, da mi ná o seni deesi kon gi u moo. I si. Dus na a sani de na te u taki wan embargo to, fu pina wan kondee to, na so den e du. Dati wani taki den fosi sani di den o du, den o taigi u taki, den ná e seni deesi kon gi u moo. Den ná e seni goni kon gi u, enke den be e seni goni kon gi u. Ma den o taki en. Den ná e seni yeepi kon gi u moo. No wan yeepi, plus den o du ala den moiti fu den taa kondee fu den wetiman á seni neks kon gi u. I si. Dati wani taki, den de en contact anga denseefi. Ye, ye, ye. Enke efu wan fu u wani komoto a ini a fasi ini fa den wani wooko, ne wan fu u wani komoto a ini a sistemi ini de, da den o taigi ala den taa kondee fu den taki den á mu wooko anga u moo. I si. Dus na ini wan sistem embargo den e poti u. Leti enke fa den wooko anga Haïti. I si. Da di no wan kondee ná wani wooko anga u moo, bika na den sani de u kon gwenti. Wan nen, wan wan nen, u kon gwenti anga a fasi fa den e libi. U abi fanowdu fu peliki, u abi fanowdu fu data osu, u abi fanowdu fu ala den sani di den meke, kon taki u kon toon indépendant fu den. Bika u á sabi wooko anga a busi enke fosi so moo. I si. A fu dati ede meke na wan gaan mistake u meke na ape. Noiti u á be mu fika den sani fu den sama fu u. I si. Da te den puu, kon taki te den o poti a embargo gi u, na ala den sani de. I si, den ná o tyai nyanyan kon, den ná o seni nyanyan kon moo, den ná o seni neks kon moo. A fu dati ede meke den e du ala den moiti fu u á mu sabi wooko anga a doti moo. Bika u mu de, kon taki u mu de dépendant fu den sani fu den. Dati wani taki u mu de namo namo taki u abi fanowdu fu den sani fu den. Efu den á wani seni den sani fu den kon gi u, be na u sa dede. I si. A fu dati ede meke u man ya ala titi, u e du moiti fu meke u membe taki den sani fu u kulturu, u busi sani, fasi fa u be e libi a fosi, a den sani de puu den sama fu u a ini pina, a ini dede. Noiti wan dei u á mu denki fu puu den sani de a ini wi ini. I si? Na a moo gaan don mistake di u o meke. Te go taki a ini Faansi ini ya, gaanse leisi, efu a ná gaanse leisi, den e bigin e taki a sani de taki na wan mistake, den mu de kon taki, efu na, kon taki den mu abi den Insuffisance alimentaire, dati wani taki den mu e paandi fu denseefi, den mu e, ala den sani di den e meke mu e komoto fu Faansi na den eigi doti. Bika efu den kon taki ne den dépendant fu wan taa kondee, na wan problème de ape. Ma u baakaman sabi den sani na ape. U sabi den, a sensi te u sabi den sani na ape taki a wan mistake u e meke fu kon taki te ye wakiti fu wan taa kondee gi i nyanyan. Na iseefi mu wani gi iseefi nyanyan. Pe fi i de ape e wakiti fu wan taa sama kon gi i nyanyan. I si? Te go taki na den sama ya kii u sama, ne u e wakiti fu den kon gi u nyanyan. Ye? Dus na wan gaan mistake u e meke na ape. Da u mu kengi ana na a pisi de. Mi, san mi be sa wani tyai kon moo a ini a akisi ya. Bika mi si enke u taki lontu fu a akisi. Ma a be sa bun fu wantu taa sama di abi wan taa fasi fu si a akisi ya, fu a be sa subi kon piki na a akisi. Fu den sama di wani piki na a akisi, fu u sa subi kon piki na a akisi. Bika a ini a tu ini, te i luku fini a ini a akisi fu tide, da ye fusutan kele taki den wetiman ya, den poti wan fali gi u, baka fu kon poti u a ini wan sistemi ini, di den sama fu u o pina, di den sama fu u o abi fu fufuu denseefi, di den sama o abi fu kii denseefi. A ná namo namo anga den wani, ma na a sistemi di den wetiman ya e poti anga den weiti fu den, o meke den sani fu u, u ná o man e du den moo. Da di u ná o man e du den sani fu u moo, da u o abi fu du ogii anga useefi. I si? Dus na so den poti pina, a so den poti pina a ini den taa kondee, en na a seefi sani den o du anga u. Seefi wan. Ya teke a eksempel bun fu i, leti a Guyane ape, luku Soolan fu san den du anga u, meke fu kii, fu meke den pikin koto moo, fu man kon de moo ipi, fu den pikin de a sitaati e waka, san den du? Den bigin poti assurance na, assurance na fu abaa boto. A den boi ná e fende a moni enke fa den be e fende en fosi so moo. Den hoso boi san be de na a se liba na ape e meke moiti tu, den ná poi fende en moo. Den boi san be e pusu kolewagi, den ná e poi du enke fosi moo. Abaa booki seefi, mi á kon tapu mi yee no. I ma, na babo booki u be kai en tu. Paata booki, paata booki. Mi á sabi fa tapu, fa mi kan tapu. Da ala den sani de créer wan instabilité, den sama ná e poi suku a moni enke fa den be e suku en moo. Bepaalde sama be e meke moiti suku en, opo pikinso sani, seli barbecue a sitaati, a tapu uku, meke sani. Den á poi du den sani de moo, bika den tapu ala den sani de. Da fa a moni ná e kon moo, den pikin e kon suku a moni taa fasi nownow. Den sabi taki efu den du den sani ape anga den sama, den sama o suku a moni wan taa fasi nownow, den o suku fu fufuu, roof, voilà, fu libi fu den man nyan. En a den sabi fu san ede meke den e du en, en den si taki den ná o poi go a den gaan bank fu den, bika den o poti sikowtu lontu ala den gaan bank fu den, poti sani lontu ala den gaan bank fu den, da den o poti u fu fufuu seefi now. Enke fa i taki en de. A den seefi créer en poti so. En di den créer den sani de, di yali di pasa, a fufuuman kon moo lai, den pikin moo kii denseefi, ma den si taki a no sai ete, da den mu gebruik a opium, no, a opium na codeïne, alcohol, a keliki, da kon go doo, nownow a feti u mu feti gi u place na hemel, u á mu bai dyali moo. A so mi yee wan gaangaan man anga san na, mi á sabi fa mi á be fusutan ye. Taigi den sama taki den sama ná mu bai dyali moo, den mu suku fu bai a dyali fu den a hemel. Bo, na a moo don sani de ape tu, na a moo don taki de ape tu. Ya, ma si na video gi i no? Non, mi á si en. Ya si en no? Ya, we suku fu weki u fusutan, da taawan e suku fu moo don u. Ya, to, plus sama sa de si we fu. Yee. A meke ya si a video no, meke mi á yee en seefi ete. Non, mais ku no no de a doki. Non, na paata booki, na paata booki be i taki mi be yee, ma mi be du wan sani gawgaw. A paata booki tu. A tapu tu. Non, ma i sa san pasa na ape. Dus den tapu, ye, den du den moiti, mi denki den tapu en. Ma fu saide meke den tapu paata booki? Na bika den wani ala den sama, i si, di e abaa boto, go pasa na affaire. Da den... Non, paata booki á tapu ete. A á tapu ete. Non, den man e hosele, da ye gwe kon ete. Dus, na ini a toli ini de, i e si taki den wani tapu en, fu saide den wani tapu en, fu den sama á mu e go parker na ala peesi moo. Bika, di den ná o go e parker na ala peesi moo, da den sama den o abi fu pasa na a poste. Da te den o pasa na poste, da den o abi fu pai, bika i mu pai fu, normalement i mu pai fu visa fu go na Saanan, i si. Plus, den boto den o gwe, aba boto den o gwe pai, da ala den moni de, pe den moni den o gwe go? A Faansi ya den o gwe kon. I si. Ala den taxe, den impôt, ala den sani de, den ná fu seeka la Guyane. A te a langa den meke wan pikin tyobo sikoo, so wan pikin... Non, non, den ná e meke sikoo baa, en tout cas, kabin den e fingi u na ape ke o du losu. Den paaki u a ini. Fa i sabi u na... Non, a so a de, a so a de. A so a de, den e meke wan tyobo sani gi i, ofuso den o pokoli gi i. Mi taki a baka lycée, na ape wantu guun kabin mi si den fingi den na ape, bo, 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 enke fa i sabi den e kii a fo. Oui non, exactement. Den wan e tapu gagi, gagi, gagi yasi. En den e tya na ape taki. Enke fa i meke mi denki zoo. We no, den sama ya tu, a ná sikoo den e meke gi u, na conteneur den e tya kon saka gi u, i si. A conteneur, kon taki den osu de efu den ná, kliman de a ini, be i ná sa de a ini. Ye. A ná enke fa den be e meke sikoo, enke fa collège, collège handicapé, ala den sowtu sikoo de moo. Non, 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 ya na conteneur den e tya kon fingi gi i, bai, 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 bai. A conteneur de, neen na a moo bunkopu sani fu ondoo goontapu. O, i be denki a klim be fi yu? O, a klim di den poti na den conteneur, i denki a be fi yu? Mi taki, a ná gi den, no, a ná gi den. A ná gi yu. A te a poite, efu te a poite i wani. Ya, ofu a poite na i wani, da ofu a opo en fensee, na opo fensee, ná a neks e taki. Mi taki, a klim ná gi yu, a i si sama i wani. I kan akisi den pikin di e go a sikoo, da den o taigi i taki a klim ná gi yu, a gi a poite. Efu i kon a sikoo winsi i e kon, na yu problem, a o taigi i taki saide i mma no gi i moo deki koosi. Ya. Dati wani taki, te a e waan, da na ape a opo a fensee. Ye, ma ai kon pikin so tu. Da na ape a opo a fensee, no, taki a fii fu teke a fraîcheur fu a fensee, no. Te a si taki a sani di o kii en e kon a ini, da a tapu baka, da a bigin saka koo gi u, no. San i sabi. Mi taki mi go a sikoo a Soolan o. Ma mi be si den sani de so fosi, ma mi taki, o, ma tu. Bika collège 5, den fingi den fosi poubelle sani de kon gi u tu, den fosi kabin, da collège 5 tu. Da mathématique u be abi a ini. Da te u be go mathé, u si u be e kon, den s'en foutait, na a poite den poti en klim gi den, te a poite leti en klim, a mu nyan a klim bunbun. Ya. Da te a poite fii taki san de, a á wani a klim moo, da ai opo fensee, a taki u kan opo fensee, no. Da u e opo fensee, efu a taki u tapu fensee, a wani nyan en klim, na tapu fensee ai nyan en klim. I ná a neks e taki. A ná gi wi den poti en. Den ná abi en kan yeepi taki den sama fu... Den ná abi wan figi. Akisi, wan sama sa go a sikoo, ape klim sani de, pe den poite de, meke den kon témoigner. U kon taki a taki. A be kan kon taki. No, mi taigi i taki. No, ei, na conteneur den man ape e kon fingi gi u, no wan enkii sikoo den á e meke gi u. En fait, den e holi u fu lala, fu, i sabi cochon, agu, fu agu te balin, agu tyo, boi, ga, babun, mi e lasi wolutu. Ye, fu babun, i si, sama di na fa, a so den e holi u. A ná noiti wan dei den meke sikoo gi u. Plus den sikoo di den e meke gi u, den na fu kengi u fusutan. Fu u á mu denki enke baakaman, fu u á mu koboloiki den sani na ape, i si, fu u mu wooko fu tya moni kon gi den. I si, fu u toon suudati, fu u mu go feti kii u eigi baala na Afiikan, ofuso daai kon kii u eigi baala na la Guyane de. I si, ofuso go kii baakaman na wan hii taa kondee. I si, ma noiti den e meke sikoo fu leli u fa u mu meke boto, fu u feni diplôme, fu u leli meki boto, aba boto. On men, i sa sensi ten la Guyane existe, i sa sensi ten sama e aba boto na ape. On dei den poti a ini den ede ini taki, bika na den sani de productif, a den sowtu sani de sa tyai u kon go a fesi. On sowtu dei, ye, on sowtu dei u piki mi, s'il te plaît. On sowtu dei den poti taki, den o meki, kon taki u leli meki boto. Bika den e leli u meki wagi, den e leli u meki kalikon, den e leli u go kiin den tyobo osu ini fu den, den e leli u meki restaurant sani. Ma on sowtu dei den poti taki, den o meki baakaman, den boto di u e meki, u kon meke na bigi, fu a mu kon toon wan maskapei, gi u kulturu, kon taki i be sa abi, kon taki basi fu wan fabrique, baakaman, di e meki boto, di e leli meki boto, di e leli, ya sabi no, pasa den sowtu diplôme de. Den sani de na sani di constructif. Den sani de a sani di sa tyai u kon go a fesi. I si, efu den be meki wan sikoo pe u e leli meki boto, pe u e leli aba boto, i si. Den sani de na sani di constructif. I be sa poti wan baakaman, di e leli baakaman, kon taki, aba boto. Den e du a sani na a penku ya, den poti moniteur gi den wagi, i abi wan moniteur di e leli lei wagi. Saide den á meke en gi baakaman, a ini baakaman ini? Fu baakaman man daai den sani de. Den ná o du en. Fu saide den ná o du en? Bika den sa taki u o kon go a fesi. Den á wani kon go a fesi, den ná a kai anga u. Piimisi ete wan leisi fu den fu a taki. Ma na so u mu taki en. A so a de. U sa leli, den sa meki, kon taki, pe fu u de ape e leli, kon taki, meki sani fu restaurant sani. Ye? U be sa meki leli, kon taki, leli pikin baka kon a sikoo. Bika ala den sani de na u lutu de ape, na u kulturu de ape. Den sa meki baakaman e leli taa baakaman, efu den wani, kon taki, ne den be wani yeepi u fu tuu. Te kon taki u á wani den yeepi u, bika u sa taki den ná o yeepi u. Ma efu den be wani yeepi u, u be o si taki den be wani yeepi u. I si, den be o meki, kon taki, den be o meki den sani fu u, den be o yeepi u meki den kon moo nyun. Ye fusutan? Ma noiti den nái go na a se na ape. I si, den be o meki u meki tembe moo bigi. Den be o meki u meki, kon taki, kasaba wooko moo bigi, goon wooko moo bigi. A leti enke nownow ya, i si fa den sani fu den tei kon ya, fa den e kali en, den kalu goon, kalikon, fa den e kali den sani de, den tournesol, den sani de den e meki nyanyan-oli, den tournesol goon fu den, ala den sowtu sowtu sani de. I si fa den kon meki den na bigi, den kon meki den sani de na bigi. Ma te i luku na ini la Guyane ini, fu saide meki den ná o yeepi u meki den sani de na bigi? Bika den ná bisi anga u, den ná toobi anga u. Den na den de, en fait, na wi den e kon suku fu soigi u buulu, fu soigi u gudu, fu teke ala san den man, i si, da den gwe anga ala den sani de, da den e libi den bigi libi fu den. I si. Dus, den sani de mu kengi. Den si baka. Na den si baka ku. No. Na a fooko i kon, mi be e suku, ma no, no, a fooko ku di mi fende ya. A du fu, mati fa, kali meke musu ba fooko ku ya. No, mi be leisi a commentaire. Oh, feti a mi e ku kon baka. Musu ba fooko ku ya. Mi be taki mi dati, mi o feti fu piki na akisi fu a panel. O fa a tan moo fu anga i? Yo, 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 de moi. O fa anga i de seefi? Mi be yee i taki a pete, ne i gwe. Mi denki a di mi kon, ne i gwe fu mi ede. Alo, alo. Da u de, u seefi u de ya. So a mu de, u dati u e begi. Ya. So ma, u e de gi mi, se sabi san taanga fu du. A mi be e taki, en fait, san mi be poti, na sabi, bika mi ná abi ten fu expliquer, fu san meke mi be poti et tout, vu que bon, par exemple, urgence ini. Ma, enfin, mi sabi, o kan taki, pas déconner, den taki, oke, di. Baka dati, kon mi o daai kon a sani de moo, mi o go anga akisi a panel. Kada ti awe. Da den sama, a akisi fu tide go so taki, sama den nyun weiti di den poti, i si, na ini a busikondee. Oh, no. Sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama o yeepi na la Guyane. Da mi sa taki, fu mi o gi mi pisi piki. Na taki u mu sabi taki Faansi kondee tu, gaan Faansi kondee, i si, abi omen tenti paiman, en den taki omen tenti paiman, a bigi moo enke ala den paiman fu goontapu, i si. Mi exagéré. Noiti, noiti, piimisi, i ná exagéré. A kondee, kon taki Faansi kondee tu, i si, di taki gi la Guyane, Martinique, Guadeloupe, La Réunion, kai kon. En wawan abi 3228 miliar, ná miliyon o, miliar paiman di a mu pai. A sani de, winsi a ini den 100 yali di e kon a fesi, ná o kaba pai den. Ye? Nownow den fusutan taki den Afiikan, da den ná a sani de anga den moo, den e naki den e fiingi e poti a doo, i si. Den kon fusutan taki o, den sama ya anga den san den e teke fu du man, den e kon, da den e kon teke ala a gowtu, a dyamanti fu wi, ala den gudu fu wi, tyai go, da a wan kodo, da ala den e gi wi. I si, ma efu na wan taa kondee den be e go e bai a sani na ape, den be e go e teke en, den be e go e fende en fu soso so. I si, den be mu tuu so na a saka. Nownow den fusutan taki den Afiikan á o go e gi den fu soso moo. Den kon fusutan, den gaansama tu, den fusutan fa den mu waka fu wooko anga den sama ya so. Sama u denki den o daai kon pina? Mi akisi wi. Sama na den, bika den sama ya, den wan fu den taki den wetiman, den ná abi gudu a den ondoo, sama den o daai kon pina? Na wi tu. Na wi, den sama. I si, na wi den o daai kon pina. Wi den baakaman di den go poti na, kon taki den tyai a base go, go taa se liba anda, i si. Na Martinique, na la Guyane, na La Réunion, na Mayotte, na ala den peesi de den o daai go. Anga ala den taa kondee de, di den e luku fu den, tadi mi á kai den nen. Na ala den kondee de den o go, go si taafu. Fa i si den e tapu den lanpeesi fu den, e feti fu tapu a liba, ala sani di u mu du a ini, kon taki a ini, di a ná ini u mu nyan, ala wan pikin sani, même ala den sani den gaansama fu u be e du felei felei, lei anga boto. Fa i si den wani kon poti weiti gi ala den sani di a ná fu soso, bika den ná abi moni moo, en Afiikan e taampu en gi den, da now fu mu pai a paiman fu den, du fu a 3228 miliar na ape. I si? Den abi fu suku wan taa fasi. Bika ná wan kondee, ná wan fu den taa weti kondee ya so den ná o go fende, da den e teke den gudu fu den sondee pai den enke fa den be e du na Afiikan. I si? Den ná o fende a sani na ape, da na wi den o daai kon tyotyo nownow. A wani taki a ná wan pikin sani di u be e du felei felei, na u pisi doti. I si? Dyonson u mu luku kande den kaw gaasi fu den seefi. Fosi u wani den puu, u mu luku fu u á o pai, ala u mu ala fu ye. I si? Ma den ná abi moni moo seefi seefi, da now na ala wan pikin sani, ala den sani di a be e du anga wi, a ná den o daai kon du anga wi. I si? Fa i si den e sitoi wi, a 13 fu a mun ya so di pasa ya. I si? Taki ye, den kon si taki di a be sitopu wooko anga a baaka weiti buku, a code noir. Na fu mu daai u fusutan, bika moo ogii de a fesi e kon di den o du anga wi, i si. Da den o soi, en fait, kon taki den kon soi wi a handi taki den o poti a buku taki den ná e wooko anga en moo, officiellement, da u taki den sama ya den kon bun ye. Da na now den o moo fende a kansi fu du ogii anga u baka, bika u o de a ini a doo ini, u o go e siibi go doo ete. Ye, da u á mu kai a ini a piège na ape. U mu sa taki den kon, a kondee ya so lai paiman. A so meke now ala den sani di u be du felei felei, winsi na u eigi kondee, ala den kondee, winsi na fa, ala den kolonii ini fu den di den be abi, enke fa mi taki, winsi den ná e tan na a kondee fi i, winsi na te na taa se liba den de. Ala pe den poi fende moni den e piki teke, bika den ná abi neks moo. Afiikan fiingi den poti a doo kaba. I si? Winsi na ala di Afiikan kondee, ma gaanse, nownow e denki fu fiingi den poti a doo. Ye. Da na u den o daai kon pina now, bika te den tapu den lanpeesi fu den, te den tapu fu wan koti a udu fu wi, wooko a gowtu fu wi, na fu teke en fu kon pai den paiman fu den, mi o taki en so goofu. Ye. Na fu teke en fu go pai den paiman. Bika a den eigi doti ondoo den ná abi ná wan gudu fu pai a paiman fu den di den go meke na ape. Ye, en u mu yee a moni ye, na 3228 miliar. U mu sabi taki, a miliar o, mi e kai gi u miliar. U mu sabi taki, 1 miliar to, i si, bika mi taki na 3228 miliar, kon u taki fu paiman di abi to. Da u mu sabi taki 1 miliar to na 1000 miliyon. I si? A ná wan lawlaw moni de ape, den e pai en fu teke. Mi á sabi, i si? Da den sabi a ini san den go poti denseefi. Ai si, den de pii ya so. Da fa i yee den e kon, den fu den e moo feti fu poti weiti fu pina u, bika ala den weiti den e poti na ape fu tapu a liba fu u, tapu den lanpeesi fu u, fu kon u taki den yonkuwan fu u, fa den be e meke moiti di a poi, kon u taki, ala den weiti den be, kon u taki ala den moiti di den sama fu u be e meke na, i si, den sama di kon u taki den á be abi bakaa wooko, efu na abaa boto, e meke, lei voyage boto, da den sama, den o tapu ala den sani gi den, den ná o poi du den wooko na ape moo. Da wi, na kii u o go e kii useefi fufuu, bika u á o poi e nyan anga den sani na ape. A sama di be mu lei voyage boto fu solugu en famii, a á poi du en moo, i si. Bika den baya tapu a liba, en den wani poti taa bakaa model fu fende moni fu go pai den paiman. I si, a gowtu fu u á o poi holi en tu. Da a wani taki u á o poi wooko. No, abaa boto ná o abaa, i si. A busi ini fu u á poi koti den udu lawlaw. Efu a sa, a taki, a gi wan, a taki eeye. U ná o poi wooko a gowtu fu u. Ala den o go e tyai gwe. A udu, a gowtu. Ye, bika den pai paiman anga en, den daai en fu meke moni anga en to. Bika a udu a wan dii sani, we i si, a ná wan lawlaw sani. I si, na u na anda u e seli enke buku pusa, ma te i kon bakaa kondee ya so, i á e fende en makiliki. Ye. Da u mu si taki den sama ya, na sama e sikiifi a u na anda, na kii fu u den de enke fa u kan u taki. I si. Na fu pai den paiman di den meke na ala goontapu. Ne i si den e pina u so. En den ná o kaba anga u ete. I si, dyonson ala den sani di u e nyan, den meti den fika e go, bika a be omen di u á poi kii nyan moo kaba. Dyonson den sani seefi di u mu nyan, u á o poi e nyan den, i si. Bika na u liba den e tapu. Da fa den sama fu u man e go a tapu sei, na u liba den wani tapu. Na a gowtu den wani tapu. Ala den pikin pikin job di den boi be e du, fu na taampu seli sani a tapu uku, abaa boto, den wani tapu ala den sani, da san den pikin o du? Da we si enke den pikin, eeye, a kii den e kii denseefi, na fufuu den e fufuu, ma efu den bakaa kon, da den tapu ala den sani. A den sabi san den e du. Fa i si den pikin e kii denseefi na ape, u taki na u kai bakaa fu kon yeepi u gaanlanti, na denseefi meke sani na ape poti na ape. Bika a denseefi tapu ala den sani fu, kon u taki, wan insécurité mu kon. I si? Da di go kon na u de, den e tapu ala den sani fu den. Mi á koti, mi á koti. I sabi taki mi á e si no wan fu den commentaire, di mi go luku na a taa telefon. Da mi si taki mi á piki Falon seefi, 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 fa fii seefi. Oho. Mi á be si no wan fu den commentaire seefi, seefi, beibi mi. Oho. Da kan, bika a wan fasi e wai go a sikise, da i ná e si den moo. Fa fu mi du fu si den? Na mi ali go a sikise. Na a commentaire fu la futu fika ya so du fu bonjour mi de. Oho. O da, no, da wan pisi den mi á sabi. No, meke capture d'écran gi. O na tide, o na tide panda ede. Na u doo mi de seefi, ma next, next. Ma u daki, i ná abi den taa commentaire. Non, non, fu de seefi. Même du fa o kama be si seefi, a de leisi de. Même taki ho, a mi e kon si commentaire di mi e si. Yeah. Ma den sama mu saka, dan kon baka kon luku si. Non, en fait, luku ya, en fait, i mu swipe, kon taki i mu swipe na gauche ofuso droite, da yo si den commentaire anga den taa sani. Fu a écran. Wakti, mi o seni a capture d'écran kon gi u fu seefi si san. Ok, Tyago. Non, je sais. Ye, da den sama, u mu sabi taki fa den pikin, kon u taki. Wi na di den pikin go e kii denseefi, kon u taki. Wi, a sani di u wani di u o go e si na taki, a ini den yali di e kon, den sama e moo e fufuu, den e moo e kii denseefi, insécurité moo de a la Guyane, ma u ná e akisi useefi pe a sani de e komoto. Taki na den bakaa e kon tapu ala a liba fu u, den e kon tapu ala den sani di u be meke pikin pikin moni anga den frei frei. Meke den sama ná e sabi pe fu daai go moo fu suku moni fu solugu den osu famii. I si? Bika den wani pai den paiman, da den e tapu ala den lanpeesi fu u, den e tapu fu u á mu go koti a udu meke boto fu seli, den e tapu fu u á mu go kon a gowtu fu u, da den go e teke ala, enke fa mi taki ete wan leisi, go teke ala e daai, e go e seli gi taa kondee. I si? Da u de a ini a pina ini, taki a wan taki ná wan sani di a owlu e tu a makoli, ma na den mu kon koli en gi wi. I si? Bika den e taki fu u tu. Da wi, we de a ini a pina ini, u ná abi peesi fu go paandi goon. U ná abi, kon u taki u á mu meke boto, i si? Bika den udu ya mu go koti den sokali. A ini den yali di e kon, mi taki, a den ande den o poti gi u kaba. A boto seefi, winsi i meke en, ya o poi go lei a liba. Ye? Ya o poi go lei a liba, bika a liba, den poti omen teti weiti. Voyagiman ná o poi de, sama di abi a boto ná o poi de kon kiliki so moo. I si, da den sama di be e lobi weti na ape seefi, e tan poi seli wash na ape, noiti den ná o poi de wooko na ape moo. Da san den sama o du? Da i go taigi mi taki den sama e kii, den e kii denseefi a fufuu, den e fufuu a ini a kondee ini. A den bakaa seefi e créer a climat na ape, a den seefi e meke a climat na ape fu poti, te den wani hello. I si den sani di i e taki de. Da wi, na enke en koti. Na enke en koti. I si ala den sani di i e taki de, ala den sani ape na sani di den man tapu kaba. Nownow be na, efi i luku, omen wosu wagi i e si a Soolan moo, den puu ala. Ala den man di e hosel e seli sani a den pikin pikin peesi, abi pikin pikin bar. Ala den peesi ape den man tapu nownow. Be na wosu wagi, ya man fende wosu wagi makkelijk a Soolan anda moo. Ala den sani ape den man tapu nownow. Yo. Mi seni kon gi yu. San pasa anga mi telefon. Tyago, feti a mi e kon, i sa Tyago. Da so, da a sani ya fa we si en namo, u mu luku san meke sowan sani e kon e pasa, bika a kondee e moo ogii, ma na fu nyan bee fu, i si. En a koni fu den bakaa taki, enke fa den e tapu ala den sani na ape, den sama e daai e kon e kii denseefi fu fuuta. Déjà, we akisi useefi taki goni e komoto ini a fosi sani. I si, we akisi useefi taki, a kondee de fu den sama na i abi, kon u taki den e tapu ala sani gi wi, ma goni e kon a ini a, moo goni e kon a ini a kondee ini. Ala sani e tapu, ma a sani fu kii useefi e moo kon a ini a kondee ini, da we akisi useefi, na wan akisi. Taki san e meke sowan sani e pasa. U ná e go ondoosuku. I si, fu fende san e pasa. Taki, den bakaa, na ala den gudu fu u den wani kon teke, da a ten di den teke den gudu fu u, da den e poti goni kon a ini a kondee ini, fu we kii useefi, da we go e feegete taki den be de ape fu a bakaa. I si. We feegete a pisi na ape, taki den e du sowan sani. Ma u mu daai, da a problema taki na denseefi meke a goni e kon a ini a kondee ini. I si, na denseefi tapu den sani fu u, da den pikin ná abi taa sani fu, da den e go e fufuu, da now da den o kon, da den o kai taki den gaanlanti mu kon yeepi u anga den pikin fu u, bika den e kaba a soso, ofu na den mma á sabi kiya den pikin moo. A disi na dati. Voilà, mi si wantu commentaire. Da na den seefi sama di e sende goni, e tapu ala den sani fu u na a liba ini fu u, a man be de gaanlanti fu kon yeepi u a la Guyane. Den sama, u ná e denki no? U ná e denki no? Ya, i baala. Ma u kende, na a sani di mi abi fu taki. Taki moi, taki moi, san be go taki. A pe mu go taki do. San be go taki, nyan nyan ede anga a pisi, san be taki, saide meke mi taki a pisi taki, ya bon nyan ede anga a commentaire di a sama sende kon na ape wan dei. A sipa bo sipa ede, i buulu a wani hei, wan dei mi seefi di go luku a mi buulu a bo wan hei de, ya. Fu mi be hei mi buulu en mi taki a pas la peine fu leisi en wan dei. A wan gaan leisi na sikiifi na commentaire fi en tu. A sani lei tumisi, a hei buulu sani. Da i kan fa den san a de, baala taki da ai lontu mi, den teke 20 ans mi á o de a osu moo da. Na so a de, a wan kodo fasi fu baakaman kan fii enseefi a fusutan taki a á mu wakiti tapu no wan sama, ne enseefi mu opo feti gi enseefi, no wan taa sama moo enke enseefi. Ai, bika ala den sani san den e meke moiti fu tapu na anda, a fu meke den pikin mma e go fufuu, den pikin fufuu, da u o taki den pikin a fufuu den e fufuu, di den o tapu bepaalde wooko san na di den man ná o go e feni wooko moo, da a uman o bali taki a man lesi, a lesi. En fait, fu créer problème anga useefi, da u taki wan man de fu kosi taa sani, a fu feti anga useefi, en a ná o go feti anga a sama san e poti u a ini a problème seefi tuutuu. Ya, da baakaman mu fusutan taki a mu puu den sowtu sani san den e kai weti koiti a den mindii. Ai, a belangrijk. A de, te enke fa i taki en de, dus nownow de, ala den sani, ala den problème di u e si enke na wi seefi libi no bun, na wi seefi e kii u seefi, na wi seefi e du disi anga dati anga den boi, na den wetiman ya e créer den. A fu dati ede meke gaanse leisi son sama e kon na a live, da den e taki: Eeye, uman ya, u raciste. Gaanse o kon ya taki: Eeye, uman ya, u e taki hii dei abaa den wetiman, den uman ya disi anga dati, disi anga dati. No, a ná wi wani taki sa, den toli ya, i denki taki mi be sa de na wan, kon taki, na wan playa anga wan cocktail fu mi, da mi e profiter, kon taki, da mi e libi mi best life, i si. Dus den sani di u e kon e taki ya, na taki den nái gi u taa fasi fu du. I si. Den nái gi u no wan enkii taa fasi fu du moo enke u di de enke, kon taki, enke a diaspora, te u taki a diaspora, mi e abi fu booko en gi u, na taki u di de enke pikin, busikondee pikin di go teke leli a taa kondee, i si, di go suku fu fusutan san e pasa a ini den taa kondee ini, i si. U abi, kon taki, a obligation, u abi a musu fu kon tyai den sabi de kon a ini u kulturu ini, fu u kulturu á mu go a ini, kon taki, a ini faya ini, i si. Kon taki, fu u kulturu á mu go a ini problemi ini, fu u kulturu mu man go anga fesi, i si. Ne na a wooko de gi mi, na a wooko de we uman ya e poti na ya. Taki we du ala u moiti fu tyai den sabi anga den koni di sa yeepi u kulturu fu go anga fesi. Dati wani taki den sani di we kon e taki a sa, a ná mofu taki, a ná winta ede ini den komoto, i si. Na sani di den man ya e du, di den man ya seeka na yali na fesi, fu poti gi u, fu den mu man banda u, fu u á mu noiti kon gudu, fu u á mu noiti fusutan pe den waarde fu u de, pe u gudu de, fu u á noiti sabi den sani na ape. A fu dati ede meke den tuusu don kon a ini wi ini anga musu. Ye. Te mi taki den tuusu en kon a ini wi ini anga musu, dati wani taki den teke katun. I si a katun tetei, a katun, ne den lolo en na wan tiki, ne den tuusu en go a ini u yesi ini, ne den naki en go a ini u ede ini anga amba. I si. A leti so den wooko anga u te enke tide den e du en ete. We, den du en wan taa model, ma neks á kengi. Dati wani taki ala den ogii di den wani poti gi u, anga musu den e poti en gi u. Nownow de ne wan sama be, on sowtu Soolan sama sa kon taigi u taki na so den wani a libi de de. Okei. Den di o kon taigi taki na so den wani a libi de de, na den di kon a Paris ya, di go libi anga den weti uman, anga den wetiman ofuso den weti uman. Da te den go a la Guyane, da den e bali: Eeye, luku fa baakaman tyobo. Eeye, luku fa baakaman e kii denseefi. Eeye, ma den man ape tu, na soso, pimisi yee fu u, ma na soso dagu de ape. Bika den á noiti, noiti na ondoo goontapu. Efu du den kon moo so, wan dagu noiti, noiti e fika sama kon pina en pikin, yee. To? No, dagu no, no, seefi no, a dagu sabi en masaa, pe sa dagu sabi en famii. A dagu di o ligeli anga en efi i go ape en pikin de. Ya, to. Dati a tuu. Ma mi e taki a sani de na fu poti wan nen na a sani de taki, i musu fu abi dagu libi tu. Dati wani taki, na wan taa libisama kweki, a ná baakaman kweki moo. Ya ná baakaman moo. Ye. Mi á man taki ya baakaman, efi te i si wan baakaman e libi enke fa a mu libi, da i feni taki a ná e libi bun. Ma a wetiman di e libi na a ogii sistem fasi fu kon kii sama, disi de ya, u mu gi a glori, u mu gi a leti, neen na Gadu gi i quoi. Ne, no, a ná no wan enke taa sama moo enke Gadu gi i. No, ma den libi de tu, u mu stop den libi de. Bika na den libi de e kon e kii u seefi. I si. Te i go toon suudati gi a wetiman, we na suudati di i kon toon gi a wetiman ape, ne a o seni i kon kii eigi sama ete enke fa mi be e taki na a bigin fu a live. I si. Dus u mu stop du den sani na ape, na den sani de e kii u. A den sani de e tyai buuya kon gi u seefi. A den sani de e tyai paati kon gi u. Den sama di e tyai paati bee tu, na den sama de. Te i go libi anga a taa kulturu, a ná taki ya mu du en, efi i wani du en, ne i sabi san ye du, ne i go du en. I si, dati de na fa i kan yeepi. Ye, mi ná e tapu no wan sama fu du en sani. Ma na taki te ye du i sani tu, fika den taawan. Ná suku fu tuusu en go gi den taawan, bika i du so da ala sama mu du enke i. A fu dati ede meke mi e taki a sani de namo. No wan fu u baakaman tide dei mu e wakiti fu wan Gadu kon yeepi u. Wan wakiti fu wan edeman kon yeepi u. Wan wakiti fu wan, kon taki, fu no wan enke libisama ofuso yeye disi anga dati kon yeepi u moo enke den gaandi fu u, moo enke u seefi. I si. Moo enke den sama di sabi, den sama ape wan sabi fa fu yeepi i. Te go taki den sama ape seefi u mu koni bun anga den. Bika den man ya den sikiifi a ini den buku ini taki, te go doo a ini a Beibel ini. Ye. Den sikiifi a ini buku ini taki, u ná o go e fusutan useefi moo. En ala den sama fu u, den edeman fu u, den corrompu den. A ná mi taki. I si. Mi o suku fu booko en gi u a ini busikondee tongo ini efu mi abi en ya. A tweede couplet fu a singi fu den man ya. A Marseillaise di we poolo gi en ya. Mi á sabi efu a o komoto bun seefi, même pas. A, mi o go seeka en. Mi o go seeka en gaw gaw. U mu leli den nègre de papier fa den, bika a ná mi e kai den taki nègre de papier, a den poite seefi e kai den so. Taki den mu stop bepaalde sani di den e libi anga den, bepaalde sani, ma taki disi dati. Bika den sani de, den poite e kai den den nègre de papier. Leti enke fa i be kan kai den seefi l'esclave de maison. We, no, gaanse fu den e suku pampila tu. Ya tu, den lai fu a ini wi tu, den lai fu. A wisi na a kasi sesi wan tu, fu na a kasi sesi wan yu o si enke taki, ee, ma san den miti u tu, ee. Den poite poti bepaalde sani a ini u mindii taki, a plaats fu focus tapu a tuutuu sani tu, a fu feti anga useefi. A den poti a système so. A den o poti a taawan na bâtiment, da a taawan o fii enseefi taki na mi dati, den poite poti mi a bâtiment. Den poti mi a fo kui, da a wani taki a mi de. Da yu dati di bow yu osu na ape, ya de neks moo. Ya. Gi en den poite poti a bâtiment, a ná e hali Gana moo. Kaba mi. Boys. A so den pasa anga u. Den créer wan système tu. Du akisi 2 secondes, mi o go seeka san ya fu mi soli den sama. Ok. Mi e kon. Ok. Ee, sama, enke fa den taki na so. Na so a de. A bepaalde sani, piki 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 sani u man puu a ini wi ini. Piki libi, libi, libi. En u man créer wan eigi système fu useefi taki. Ala wan sama san e go teken contrat anga poite fu abaa boto, u á e go neen moo. A mu anga wan sama san e go teken contrat anga no wan poite, da a taki na a sama de na gi en. Wan sama san e go teken contrat anga no wan poite, da a taki na a sama de na gi en eigi pikin tu. Wan da fu u mu ná e go a den sama san e saafu, a leti enke a du na du. Ya. En san mi be o taki tu, efu wan sama e kai u fu go a keliki tu, en u á poi puu direct. So u stop go poti a moni de na a keliki, a moni di u o poti a keliki de, u poti a wan se, u meke moiti fu tyai u famii go a wan peesi. Efu wan sisa fu u fanowdu a moni fu du wan sani, da u poti a moni na wan se da u gi en, ma ná te a sama dede da u go piki moni beli en. Ya, na ape u mu taanga. U mu taanga fu yeepi useefi te u de ya, fu go anga fesi. Neen na a libi. Kon u meke moiti taki, wai, u moni ná e go a den poite ya moo. Efu i abi sopropo, efu wan sama e seli sopropo, a abi sopropo, a taawan den e seli dasi, a taawan e seli sinesi, a taawan piki piki sani, efu na foo, a taawan den e seli foo sani. A so u e go bai na baakaman, go bai na baakaman enke useefi. Alisi de, alisi de. I abi baakaman e go koti alisi moo, a sani a go mii, a kon seli gi u kilo kilo. Voilà, den sani de de. U stop gi den kuli anga den poite u moni de, ná enke den sani de no de. Mi sabi taki de de, en mi teke informasi fu den a Soolan, dus de de. Te sama go koti alisi, a go mii en moo, a sani. Efu na pikin suku suku sani fu nyan de de. U go meke pon, da u nyan u eigi pon. Ya, u á fanowdu go nyan den suku sani fu den, u meke u pon fu na, ala sowtu suku suku sani, sani fu switi switi sani. U abi a kokonoto, u kan meke kokonoto kuku. U á go bai gâteau a den moo, bai bepaalde sani a den moo. U kan meke u eigi sani, sani lai fu u meke fu useefi, sani lai. Taki fu u nyan fu u de fii, sani lai. Froktu lai na u kondee. I á fanowdu fu go bai salade na Super U. Non, non, i á fanowdu den sani de. A wisiwasi seefi. I kan kiya i eigi foo, en place fu i go bai eksi na Super U. A foo di i go bai a Super U na ape, efu i abi i eigi foo, i kan gi a foo fi i wataa a doo neki, i boli i eigi foo, i sabi san i e nyan, i sabi san i be gi en fu a nyan, dus i sabi san i e nyan. Ya. Sani de fu u libi. Sani lai fa fu u de fu u libi. Sondee i go bai sani a wan fu den poite ya. Fasi de, a u mu opo, kon opo, da u libi gi useefi. U sabi taki te yu o go na a sama san e tyai i abaa liba, di go teke kontra anga poite. Wani a wani, kande di a go a den poite baka fu go fuu a formulaire fu den poite, a si taki anga omen sama a be teke, so den sama di be go a ini, so pampila di be abi. Kande a ná o teke, a go taigi den poite den sani de, ma u abi fu gi den poite bepaalde informatie. Fu den poite mu sabi fa den sani e daai. Ya. Ma te i go na a sama san ná teke wan kontra anga den poite, en dati na a moiti ai meke fu a go anga fesi, a ná o go taigi poite neks. Ai, baby, mi á be si den commentaire dati, no, i kan fika commentaire da mi kan piki noo. Ai, ma u stop gi den sama san e gi poite u moni. A sani de ná e tyai u go no wan pe. A leti enke a Faansi seefi tu, peu importe fa a sama e seli a sani fi i, di i go bai en nen. Ya. Bika di yu o go na Leclerc ofu Auchan, i á o go gi Auchan i prijs. U go bai na a sama fu wi. A ná opo meke pikin fa den kai gi mi, taki u e waka sama wei pangi. Da u go bai bii na Auchan fu go diingi. Ma u e waka sama wei pangi gi u baakaman. Na Faansi, dati sani da a poite kon filme u wisiwasi. Ne den kai wisiwasi. A ya tuutuu. Bika a poite te a o holi en sani, na u kon bai sani na yu fu holi en fête. U holi dansi, ma na a poite u o pai assurance, na a poite u o pai a den bii, den diingi. Ala den sani de, a ini a poite buuku saka a moni de o go. Ya, u e daai solugu den, ma a moni de fu u be poti a wan saka u e opo wan sani, taki enke fa wan gaan winkii de, taki a winkii de, a so sani ai seni teke ne en kondee, fu seli gi baakaman. A ini a winkii na ape i kan go fende pangi, i kan go fende koosi a baakaman seefi e nai. Anga fesi u baakaman e go. Ma no, u mu de na a poite, holi dansi, u mu de na fa den e kai a libi de, best life, mi dati e libi a libi. Na so den e taki en, no? Enke den e taki a mi dati e libi a libi. Den libi de, den e kai wisiwasi. Ala wan nasi san ai denki gi den bakapikin fi en, a kaba wan da. No wan sowtu nasi a goontapu ai feti gi enseefi, ai feti gi den bakapikin. A sabi taki den feti di ai feti enseefi na wan poi piisii fi en. Ma a wani den bakapikin fi en te den e kon den man de fri. Efu u kiya den pikin fi u taki na go bai sani na ala ten na Leclerc, go bai sani na Babu, go bai sani na, kai gi mi, Neyman, go bai sani na pikin pikin den Gucci, go bai sani na den winkii na ape. Den ná o denki taki fu den ná abi a yeye fu créer sani. Den o abi a yeye namo fu bai, dépenser, bai, bai. Den sama fu mi kon abi a esprit taki den man abi a esprit créatif, taki den man poti a den taki meke miseefi créer gi miseefi communauté, gi mi eigi foluku sama, gi den people fu mi. A so wan fasi u sa go anga fesi tu. A den sani de kan yeepi u. Ala pe u de u man imposer